Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So nagaraṃ paviṭṭhadivaseyeva. ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨻᩕ᩠ᨿᩣᩅᩮᩔᨶ᩠ᨲᩁᩁᩣᨩ ᨾᩮᩬᩥᩋᨾᩮᩬᩥᨦᩋᩣ᩠ᨧᨷᩩᩁᩦ ᨶᩱᩁᩣᨲᩕᩦᨠᩖᩣ᩠ᨦᨤᩨ᩠ᨶ ᨧᩢ᩠ᨠᨠᩖᩱ᩶ᩁᩩ᩵ᨦᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨡᩧ᩠᩶ᨶ ᨤᩩᨦᨸᩱᨾᩣ ᨧᩥ᩠᩵ᨦᨧᩢ᩠ᨠᨻᩥᨧᩣᩁᨱᩣᩅ᩵ᩤᨯᩢ᩠᩵ᨦᨶᩦ᩶᪩ Sve vibhātāya rattiyā ᨶᩱᨤᩨ᩠ᨶᨶᩦ᩶ᩓ ᩁᩩ᩵ᨦᩈᩣ᩠ᨿᨼ᩶ᩣᨻᩩ᩵ᨦᩁᩮᩬᩥᨦᩁᩣ᩠ᨿ ᨤᩫ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᩈ᩠ᨿᨦᨪ᩵ᩣ ᨡᩮᩢᩣᩁᩪ᩶ᩅ᩵ᩤᨠᩪᨾᩣ ᨺᩪᨦᨿᩣᨧᩫ᩠ᨠᩉᩖᩣ᩠ᨿᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᨧᩢ᩠ᨠᨡᩮᩢ᩶ᩣᩈᩪ᩵ᨡᩬᩴᨴᩤ᩠ᨶ᪩ ᨠᩪᨧᩥ᩠᩵ᨦᨾᩣᩈ᩠ᩅᩮ᩠ᨿᩈᨱᩛᩣ᩠ᨶᨾᩮᩬᩥᨦᩉ᩠ᨾᩱ᩵ ᩈᩫ᩠ᨾᨷᨲ᩠ᨲᩥᨸᩱ᩵ᨴᩢ᩠ᨶᨾᩪᩁ ᨧᩢ᩠ᨠᨣᩕᩱ᩵ᨠᨴᩣᩴᨷᩩᨬᩋᩢ᩠ᨶᨿᩥ᩠᩵ᨦ ᨣ᩠ᩅᩁᩉᩨ᩶ᨡᩮᩢ᩶ᩣᨡᩬᨦᩈᩥ᩠᩵ᨦᨯᩱᨴᩤ᩠ᨶᨶᩢ᩠᩶ᨶᨩᩣ᪩ Tasmiṃ khaṇe ᨶᩱᨡᨱᨷᩢ᩠ᨯᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᩉᩥ᩠ᨶᨷᨱ᩠ᨯᩩᨠᨾᩛᩃᩈᩥᩃᩣᨷᩤ᩠ᨴ ᩋᩢ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᨴᩥᨻᩛᩋᩣᩈᨶᩣ ᩉᩯ᩠᩵ᨦᩋᩥᨶ᩠ᨴᩣᨵᩥᩁᩣᨩ ᨣᩴ᩵ᨠᨯ᩶ᩣ᩠ᨦᨯᩣ᩠ᨯᨡᩢ᩠ᨶᨡᩯ᩠ᨦ ᩈᩣᩴᨯᩯ᩠ᨦᩉᩨ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᩉᩮᨲᩩ ᩋᩢ᩠ᨶᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᩅᩮᩔᨶ᩠ᨯᩬᩁ ᨾᩣᩅᩥ᩠ᨦᩅᩬᩁᨧᩥᨲ᩠ᨲᨧᩬᨯ ᨡᩧ᩠᩶ᨶᨧᩱᩁ᩠ᩅᨯᨲᩢ᩠᩶ᨦᨴᩤ᩠ᨶ᪩ Āvajjento ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᨻᩕ᩠ᨿᩣᩋᩥᨶ᩠ᨴᨲᩫ᩠ᨶᨣᩕᩣ᩠ᨶᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨧᩥ᩠᩵ᨦᨻᩥᨧᩣᩁᨱᩣᨯᩪᩉᩮᨲᩩᨸᩮ᩠ᨶᨹᩫ᩠ᩃ ᨯᩰ᩠ᨿᨴᩥᨻᩛᨬᩣ᩠ᨱᨲᩫ᩠ᨶᨹ᩵ᩣ᩠ᨶᨹᩯ᩠᩶ᩅ ᨲᩕᩢ᩠ᩈᨧᩯ᩠᩶ᨦᩓ᩠᩶ᩅᨩᩪ᩵ᨷᩕᨠᩣ᩠ᩁ ᩋᩢ᩠ᨶᨧᩢ᩠ᨠᨣ᩶ᩤᩴᩈᩫ᩠ᨾᨽᩣ᩠ᩁᨻᩕᨷᩤ᩠ᨴ ᨧᩥ᩠᩵ᨦᨧᩢ᩠ᨠᩉᩨ᩶ᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᩁᨲᨶᨩᩣᨲᩥᨧᩮᩢ᩠ᨯᨷᩕᨠᩣ᩠ᩁ ᨲᩫ᩠ᨠᩃᩫ᩠ᨦᨾᩣᨪᨪᩣ᩠ᨶ ᨲᩫ᩠ᨠᩃᩫ᩠ᨦᨾᩣᨪᨪᩣ᩠ᨯ ᨲᩫ᩠ᨠᩁᩁᩣ ᨲᩫ᩠ᨠᩁᩁᩫ᩠ᨾ ᨿᩬ᩵ᨾᨸᩮ᩠ᨶᨠᩯ᩠᩶ᩅᩏᨯᩫ᩠ᨾᨴᩩᨠᩈᩥ᩠᩵ᨦ ᨸᩮ᩠ᨶᨠᩯ᩠᩶ᩅᨿᩥ᩠᩵ᨦᨡᩬᨦᨻᩯ᩠ᨦ ᨷᩴ᩵ᩉᩢ᩠ᨠᩁᩯ᩠ᨦᨲᩯ᩠ᨠᨾ᩶ᩣ᩠ᨦ ᨲᩫ᩠ᨠᨲᩯ᩵ᨡ᩶ᩣ᩠ᨦᨶᩥᩅᩮᩈᩫ᩠ᨶ ᨲᩮ᩠ᨾᨻᩣ᩠ᨿᩅᩢ᩠ᨶᩅᩢ᩠ᨶᩋᩬᨠ ᨲᩫ᩠ᨠᨴᩩᨠᨡᩬᨠᨷᨧ᩠ᨨᩥᨾ ᨲᩫ᩠ᨠᨶᩱᩁᩥ᩠ᨾᨤᩩ᩶ᨾᩁᩣᨩ ᩈᩪᨦᨡ᩠ᨶᩣ᩠ᨯᨻ᩠ᨿᨦᩋᩯ᩠ᩅ ᨾᩮᩬᩥ᩵ᩋᨶᩢ᩠᩶ᨶᩓ᪩ Sakko ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨻᩕ᩠ᨿᩣᩋᩥᨶ᩠ᨴᨲᩫ᩠ᨶᨣᩕᩣ᩠ᨶᩋᩫ᩠ᨦᩋᩣ᩠ᨧ ᨣᩴ᩵ᩉᩨ᩶ᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᩀᩣ᩠ᨯᨲᩫ᩠ᨠᨾᩣ ᨸᩮ᩠ᨶᨶᩬᨦᨵᩣᩅᩢ᩠ᨦᩅᩥ᩠᩵ᨦ ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨧᩮᩢ᩠ᨯᩈᩥ᩠᩵ᨦᨧᩦᨲᩫ᩠ᨶ ᩉ᩠ᨾᩮᩬᩥᩁᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᨾᩦᨣ᩵ᩤ ᨲᩫ᩠ᨠᨲᩬᩁᩉᩖ᩶ᩣᩁᩮᩬᩥᨦᩁᩥ᩠ᨦ ᨲᩮ᩠ᨾᨶᩱᩅ᩠ᨿᨦᨶ᩶ᩣᩴᩀᩫ᩠ᨯ ᨠ᩠ᩅ᩶ᩣ᩠ᨦᨩ᩶ᩭᨩᩰᨲᩥᨸᩪᩁᩃᩬᨦ ᩋᩥᨶ᩠ᨴᩣᩈᩬ᩵ᨦᩈᩩᨯᩈᩰ᩠ᨯ ᨲᩮ᩠ᨾᩅᩥᩁᩰ᩠ᨧᨯ᩠ᩅ᩠᩶ᨿᨠᩯ᩠᩶ᩅᨧᩮᩢ᩠ᨯᨷᩕᨠᩣ᩠ᩁ ᨴᩩᨠᩈᨳᩣ᩠ᨶᨴᩦ᩵ᨸᩖᩮᩢ᩵ᩣ ᨻ᩠ᨿᨦᩉ᩠ᩅᩫᨡᩮᩢ᩵ᩣᨤᩫ᩠ᨶᩀᩨ᩠ᨶ ᨣᩴ᩵ᨾᩦᩓ᪩ Punadivase ᨶᩱᩅᩢ᩠ᨶᩃᩪᩁᩁᩩ᩵ᨦᨩᩮᩢ᩶ᩣ ᨧᩬᨾᨧᩥ᩠᩵ᨦᨧᩮᩢ᩶ᩣᨡ᩶ᩣᩈᨱᩛᩣ ᨧᩥ᩠᩵ᨦᨧᩢ᩠ᨠᨸᩖᩫ᩠ᨦᩋᩣᨩ᩠ᨬᩣᩈᩩᨽᩁᩣᨩ ᩉᩨ᩶ᩋᩣᨾᩣᨲ᩠ᨿ᩺ᨸᩱᩉ᩠ᨾᩣ᩠ᨿᩅ᩵ᩤ ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿᩋᩢ᩠ᨶᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨲᩫ᩠ᨠᨯ᩶ᩣ᩠ᩅᨡᩮᨲ᩠ᨲᨠᩕᨠᩪᩃᨯᩱ ᩈᩪᨧᩩ᩵ᨦᨸᩱᨲᩫ᩠ᨠᨲᩯ᩠᩵ᨦᩅᩱ᩶ ᨸᩪᩁᨷᩯ᩠᩵ᨦᨸᩢ᩠ᨶᨡᩮᩢᩣᨴᩮᩬᩥᩡᩁᩣ᪩ Avasesā ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨶᩣᨶᩣᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨲᩫ᩠ᨠᨯ᩶ᩣ᩠ᩅᨡᩮᨲ᩠ᨲᩉᩫ᩠ᨶᨴᩤ᩠ᨦ ᨲᩮ᩠ᨾᨶᩱᩅᩢ᩠ᨦᩓᨶᩬᨠ ᨯᩯ᩠ᨶᨯ᩶ᩣ᩠ᩅᨡᩬᨠᩋᩣᨱᩣ ᩉᩨ᩶ᨶᩣᩴᨾᩣᩈᩣ᩠ᨦᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨡᩬᨦᨠᩮᩢ᩵ᩣᩉ᩠ᨾᩱ᩵ᨳᩫ᩠ᨾᨠᩢ᩠ᨶ ᩈᩫ᩠ᨾᨷᨲ᩠ᨲᩥᩋᩢ᩠ᨶᩋᨶᩮ᩠ᨠ ᩋᨲᩥᩁᩮ᩠ᨠᩋ᩠ᩅ᩠ᨿᨴᩤ᩠ᨶ ᨠᩯ᩵ᨤᩫ᩠ᨶᨹᩣ᩠ᨶᨾᩣᩁᩬᨯ ᨺᩪᨦᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩺ᩋᩫ᩠ᨯᨾᩣᨡᩬᩴ ᩅᩢ᩠ᨶᨶᩢ᩠᩶ᨶᩓ᪩ Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. ᩈᨲ᩠ᨳᩣᨻᩕᨶᩣᨾᩣᩀᩪ᩵ ᨻᩕᨻᩩᨴ᩠ᨵᨧᩮᩢ᩶ᩣᨲᩫ᩠ᨶᩈᩬᩁᩃᩰ᩠ᨠᨴᩢ᩠ᨦᩈᩣ᩠ᨾ ᨸᩣ᩠ᨦᨾᩮᩬᩥ᩵ᩋᩀᩪ᩵ᨶᩱᨶᩥᨣᩕᩰᨵᩣᩋᩣᩁᩣ᩠ᨾ ᩈᩱᩈᩪᨲᩕᨡᩱ ᩉᩨ᩶ᨸᩮ᩠ᨶᨷᩕᨿᩰᨩᨶ᩺ᨠᩯ᩵ᨧᨲᩩᨷᩁᩥᩈᩣ ᨾᩦᨲᩫ᩠᩶ᨶᩅ᩵ᩤᨻᩕ᩠ᨿᩣᩈᩕᩦᩈᩩᨴ᩠ᨵᩮᩣᨴᨶᩁᩣᨩᩣ ᨴᩢ᩠ᨦᨻᩦ᩵ᨶᩬ᩶ᨦ ᨻᩕᨧᩢ᩠ᨠᨶᩣᩴᨡᩮᩢ᩶ᩣᩈᩪ᩵ᩉᩬ᩶ᨦᨶᩥᨻᩛᩣ᩠ᨶ ᨧᩮᩢ᩶ᩣᨣᩴ᩵ᨾᩣᩃᩮ᩠ᨦᩉᩢ᩠ᨶᨿᩢ᩠ᨦᨶᩥᨴᩤ᩠ᨶ ᨷᩫ᩠ᨴᩉᩖᩢ᩠ᨦᨾᩣᨸᩱ᩵ᨧᩯ᩠᩶ᨦ ᨻᩕᨧᩥ᩠᩵ᨦᩈᩯ᩠᩶ᨦᨴᩮᩈᨶᩣ ᨸᩮ᩠ᨶᩋᨽᩥᩈᨾᩛᩩᨴ᩠ᨵᨣᩤᨳᩣᩅ᩵ᩤ Jātarūpamayaṃ vassaṃ devo pāvassi tāvade, Vessantare paviṭṭhamhi Sivīnaṃ raṭṭhavaḍḍhane. Bhikkhave ᨯᩪᩁᩣᨽᩥᨠ᩠ᨡᩩᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨲᩫ᩠ᨶᨴᩕᩫ᩠ᨦᩈᩦ᩠ᩃᩈᩱᨷᩁᩥᨿᩣ᩠ᨲ ᨸᩣ᩠ᨦᨾᩮᩬᩥ᩵ᩋᨻᩕ᩠ᨿᩣᩅᩮᩔᨶ᩠ᨲᩁᩁᩣᨩᨽᩪᨷᩤ᩠ᩃ ᨡᩧ᩠᩶ᨶᨾᩣᩈ᩠ᩅᩮ᩠ᨿᩈᨱᩛᩣ᩠ᨶᨾᩮᩬᩥᨦᨠᩮᩢ᩵ᩣ ᨸᩮ᩠ᨶᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᩃᩮᩢ᩵ᩣᩈᩬᨦᨴᩦ ᨧᩣᩴᩁᩮᩥ᩠ᨬᨯᩦᨠᩯ᩵ᨻᩕᩱ᩵ ᨴᩩᨠᨶ᩶ᩭᩉ᩠ᨿᩱ᩵ᨷᩕᨩᩣ᪩ ᨿᩣ᩠ᨾᨶᩢ᩠᩶ᨶ ᨡᩩᩁᩋᩥᨶ᩠ᨴᩣᨴᩥᨻᩛᨶᩮᨲᩕ ᨸᩖᩫ᩠ᨦᨧᩱᨧᩮᨲ᩠ᨶ᩺ᨩᩪᨴᩤ᩠ᨶ ᨣ᩶ᩤᩴᩈᩫ᩠ᨾᨽᩣ᩠ᩁᨹᩪ᩶ᨹᩯ᩠᩶ᩅ ᨣᩴ᩵ᩉᩨ᩶ᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᨠᩯ᩠᩶ᩅᨴᩬᨯᨴᩦ᩵ᩃᩫ᩠ᨦ ᨲᩫ᩠ᨠᨲᩮ᩠ᨾᨡ᩠ᩅᨦᩅᩢ᩠ᨦᩅᩥ᩠᩵ᨦ ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨧᩮᩢ᩠ᨯᩈᩥ᩠᩵ᨦᨯᩯ᩠ᨦᨯᩣᩴ ᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᨤᩣᩴᨲᩫ᩠ᨠᨴᩩᨠᨽᩣ᩠ᨣ ᩉ᩵ᩣᨺᩫ᩠ᨶᨦᩮᩥ᩠ᨶᩉᩣ᩠ᨠ ᨲᩫ᩠ᨠᨲᩣ᩠ᨾ ᨲᩮ᩠ᨾᩈᨶᩣ᩠ᨾᨹᩣ᩠ᨿᨹᩯ᩵ ᨻᩕᩣᩴᨯᩣ᩠ᩅᨲᩯ᩵ᨶᩣᨶᩣ ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨷᨽᩣᨠᩬᨦᨠᩬᩴ᩵ ᩅᨩᩥᩁᨸᩯ᩠ᨦᩉᩖᩬᩴ᩵ᩉᩖᩱᩉᩖᩣ᩠ᨾ ᨠᩬ᩶ᨦᨠᩯ᩠ᨦᨲᩣ᩠ᨾᨲᩫ᩠ᨠᨾᩣ᩠ᨠ ᨷᨴᩢ᩠ᨾᩁᩣ᩠ᨣᩓᩅᩥᨴᩪᩁᨴᩤ᩠ᨶ ᨾᩩᨲ᩠ᨲᩣᩉᩣ᩠ᩁᩅᩥᩈᩮ᩠ᩈ ᨠᩯ᩠᩶ᩅᨾᨱᩦᨴᩮ᩠ᩈᩓ ᨷᩪ ရၵွတ်ႉ ၵႅဝ်ႈၽိတ်ႉၸွတ်ႇၽိဝ်ပႅင်ႇ ၵႅဝ်ႈပႃႇဝႃႇရႃႇ ရႅင်ႇရိုင်းတမ်ႇ မႁႃႇၼိၼ်း သၢႆၶမ်းဝႆႈ ဝိင်ႇမင်ႇၵလႃႇ ၵႅဝ်ႈယိင်ႈဢိၼ်းတႃႇ တွင်းလွင်းမႃးတႄႇၾႃႉ တွင်းၽင်ႇၼႃႈႁူဝ်ၸႂ် တွင်းပၢႆးၼႂ်း ရိုင်းရႅင်ႇရတ်ႉသမီႇ ၵႅဝ်ႈပႅင်ႇပဵၼ်ၽိဝ် တွင်းသႃႇသဵဝ်ႇသႃႇသၢတ်ႇ ၵႅဝ်ႈၾႃႉယၢတ်ႇ လွင်းမႃးတဵမ်ပႃး သုထႃႇတုၵ်ႉႁႅင်ႇ ယူႇတၢင်တဝ်ႈ တွင်းတႅင်ႇတီႈတၢၼ်ႇ တႅမ်ႈသွမ်ႈပၢၼ်ႇ ပဝ်ႇထွႆႇ ၸဝ်ႈၾႃႉၸွႆႈ ၸူးပုၼ်ႈပၢင်ႇ ဢတုလႃႇ ၽူႈဝႃႈၼၢတ်ႈ မႃးသူၺ်ရၢတ်ႈမိူင်းၶႂၢင် တဝ်ႈၵေႃႈ ႁိုဝ်တၢၼ်ႇပဵၼ်ၼိတ်ႉၸၵၢၼ်ႇပႆ ပဝ်ႇၶၢတ်ႇ ၵေႃႈမီးဝၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတူဝ်ႇ သတ်ႉထႃႇ ဢႃႇႁ။ သတ်ႉထႃႇ ပႃႇသတ်ႉသတႃႇ ယွတ်ႈၾႃႉ ၸင်းဝၢႆႇၼႃႈ ရွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ႁိုဝ်တၢၼ်ႇမႃႉ တုၵ်ႉသိင်ႇ တင်းၸၢင်ႉ ၵႅဝ်ႈမိင်ႇမုင်းၶွၼ်ႇ တင်းမေးတွၼ်သဢၢတ်ႇ ၵေႃႈ ၽႃႇသၢတ်ႇ ႁိုဝ်ယေႃးတၢၼ်ႇ လုၵ်ႈသွင်သၢၼ် ရၵ်ႉယိင်ႈ ၶေႃးၶိင်ႇ ႁိုဝ်သပႃႇၵၢၼ်ႇ ပိူဝ်ႈတသပလယၢၼ်ႇ 10 သိင်ႇ ပၢတ်ႈထၼႃႇ ယိင်ႈၼႂ်းၸႂ် ၵိူဝ်ႇ ထႃႇၼႃႇထႃႇၼယၢၼ်ႇ သႂ်သွင်ႇလႅဝ် ၵမ်ႇမဝိ ပႃႇၵယၢၼ်ႇ ၵႅဝ်ႈယိင်ႈ တြႆးထတ်ႉထႃႇ တူႇလူႇမၵ်ႉၵယၢၼ်ႇ ပဵၼ်ၽြႃး တၼ်းသွင်ႇၸႅင်ႈ ႁူႉလုၵ်ႈသဵင်ႈလီလီ ပတိပတႃႇယၢၼ်ႇ လီယိင်ႈ ၼႃႇၼႃႇဝိမုတ်ႉတိယၢၼ်ႇ ႁူႉလႃႇ သိင်ႇၵိလေႇသႃႇ ဢိၼ်ႇတြိယ ပရိယၼ်ႇတိယၢၼ်ႇ ႁူႉယင်း ဢိၼ်ႇတြိယသၼ်ႇတရႃႇ တုၵ်ႉသိင်ႇ သမႃႇထိယၢၼ်ႇ ယိင်ႈသုၶုမၢၼ်ႇ တိပ်ႉပၸၵ်ႉၶုယၢၼ်ႇ ႁၼ်ဢၼ်လပ်းဢၼ်ၵိူတ်ႇ ပုပ်ႉပေႇၼိဝႃႇသယၢၼ်ႇ ႁူႉၵမ်ႇၼိူတ်ႇသွင်သၢၼ် ဢႃႇသ ဝၵ်ႉၶယယၢၼ်ႇ ၵႅၼ်ႇယိင်ႈ ႁူႉတုၵ်ႉသိင်ႇယႂ်ႇယႃႉထမ်း။ ၼႃႇထူး ပဵၼ်တီႈပိုင်ႈလႅဝ်း ၼိူဝ်တႅၼ်းၵႅဝ်ႈမဝ်ႇမီးၵႃႈ ၽသတ်ႉသတႃႇ လူင်တွၵ်ႇမႆႉ ပဵၼ်တီႈဝႆႈလႄႈပူႇၸႃႇ ယင်းဢတ်ႉထပရိယႃႇ ပႆႇၸႅင်ႈ ၽႃႉၵေႃႈ သဵင်တေႇသၼႃႇ ပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ တတူဝ်ႇ ဝေႇသၼ်ႇတရူဝ်ႇ ရႃႇၸႃႇ တႃႇၼင်ႇ တတ်ႉတႂႃႇၼ ၶတ်ႉတိယူဝ်ႇ ၵႃႇယသ်ႉသ ပေႇတႃႇ သပ်ႉပၼ်ႇယူဝ်ႇ သၵ်ႉၵင်ႇ သူဝ်ႇ ဢုပပတ်ႉၸထႃႇတိ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႇရႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ တွၼ်တြွင်းသိၼ် သမ်ႇမႃႇၸၢၼ်ႇ ဢၼ်ယိင်ႈ သုၼ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၸွမ်မိင်ႇ ၽူႈထွၼ် ၵိူဝ်ႇဝေႇသၼ်ႇတွၼ်ႇၼရရၢတ်ႈ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၶတ်ႉတိယဝင်း မီးၽယႃးၸွင်ႇႁူႉၸွတ်ႇ ၶႂ်ႈလႆႈယွတ်ႈ သပ်ႉပၼ်ႇယုတၼ်ႇယၢၼ်ႇ တဝ်ႈႁိုဝ်တၢၼ်ႇ ၼမ်ႉပဝ်ႇလႆႈ တုင်းတဵမ်ထႆး ယိၼ်းလီ မႁႃႇပတ်ႉထဝီႇ ဝႆၸဵတ်းၶၢပ်ႈ ၼႂ်းဢတ်ႉတၽႃႇဝ ၸၢတ်ႈဢၼ်လဵဝ် သင်ႇၶျႃႇ လိူၼ်းတဵဝ်းတွင်ႇ ၸရႃႇၸွင်ႇ ထိုင်ထွင်ႇ မရၼၵွင်ႇ မႃးရွတ်ႈ ပၼ်ႇၸၶၼ်ႇထွတ်ႇ ဢၼိၸ်ႉၸႃႇ ၽေးတၵၼ် မၢင်ႉမူၺ်ႉ လပ်းၵႂႃႇ လူၺ်ႈဝိထီႇၸိတ်ႉ ၼိမိတ်ႈ ဝၢင်းဝႆႉ ဝွင်ႈထူၼ်ႈထႅဝ် ပွင်ႇပတိသွၼ် ၽႃႉဝၢင်းဝွၼ်း ၶိုၼ်ႈၵိူတ်ႇ တူဝ်သီႇတႃႇလိူတ်ႇ ၶွပ်ႈသွင် ယင်းထႃႈၵွင်ႈၵၢၼ်း ၵိူတ်ႇပဵၼ်ၶွၼ်ႈလိူတ်ႇ လူသွမ်ႇ လူၺ်ႈပထမ်ႇမၸိတ်ႉၸွတ်ႇ လုင်းလီယွတ်ႈ ပတိသွၼ် ပဵၼ်ၼေႃႇတသပွၼ်ႇၵူႈလုၵ်ႈ ဢဝ်သတ်းၶၢမ်ႈၽွၼ်ႉ ဢူဝ်းၶဝတ်ႉတသွင်သၢၼ် သုၵ်းသမ်ႇရၢၼ်း တၢင်ႇတၢင်ႇ ထူၼ်ႈၼႃႈ သႂၢင်ႇသူၺ်ရမ်း ၵေႃႈမီးလႄႈ။ သတ်ႉထႃႇ ဢိမင်ႇ ၵႃႇထႃႇသႁတ်ႉသ ပတိမၼ်ႇတိတင်ႇ မႁႃႇဝေႇသၼ်ႇတရသ်ႉသ ထမ်ႇမတေႇသၼင်ႇ ဢႃႇႁရိတ်ႉတႂႃႇ ၸႃႇတၵင်ႇ သမ်ႇဝုတ်ႉထႃႇၼိၼ်ႇတူႇ သၼႃႇ ၵႃႇထႃႇ မႁႃႇ ၽြႃးတရႆႇလူဝ်းၵၼိတ်ႉ ယွင်ႈဢွၵ်ႇတိတ်ႉတေႇသၼႃႇ ယင်းၸႃႇတၵႃႇ ဢၼ်ၽႃႇသိူတ်ႇ ၵူၼ်းပၢင်ၵိူတ်ႇသတ်ႉထႃႇ ဢၼ်ၽႃႇတပ်းၽႃႇတႃ တွၵ်ႇတႅင်ႇ လူၺ်ႈပၼ်ႁႅင်းၵႃႇထႃႇ တၢမ်သင်ႇၶျႃႇ ပဝ်ႇၵၢတ်ႇ ၽြႃးထမ်ႇမိင်ႇၵရၢတ်ႈ ၵေႃႈ ၸိၼ်းၸႃႇ သိုင်ႇၽိၵ်ႉၶု ၵၼၼႃႇ 20000 ၼႃႈၸွႆႈၸိုၼ်ႈ တွင်းသိၼ် ဝႃႈ လူႇရႃႇ ဢရိယဝင်း တွၼ်ႈသင်ႇသွတ်ႇ မူႇၶီႇၼႃႇသႃႇဝၸၢတ်ႈ ဢရႁၼ်ႇတႃႇ ဢၼ်ဝႃႈ မေႇၶၼႃႇ ၵိူတ်ႇၵွင်ႈ ရဝ်ႈရုၼ်ႈ ရွင်ႉ ဢႃႇဢတ်း ပဵၼ်ႁႃႇၽွၼ် ပုၵ်ႉၶရပၼ်ႇတွၵ်းသႃႇ သူႇၼႂ်းတီႈၸုမ်းၼုမ်း မူႇဝွင်းသႃႇ ပၢင်မိူဝ်ႈႁွၵ်းၽယႃး ၶိုၼ်ႈၶွပ်ႇၽႆးသႃႇ ဢိုၼ်ႇဢွၵ်ႇဢႃႇရမ်ႇ တႄႇဢႃႇသမ်ႇႁိမ်းဢႃႇဝၢတ်ႇ ၼႂ်းပုပ်ႉပၸၢတ်ႈတဵမ်ၵၼ်လႅဝ်း တွၼ်ၵႅဝ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇဢဝ် ဢတီႇတလႄႈ ပတ်ႉၸုပၼ်ႇ မႃးတဵမ်းၵၼ် ၵူၼ်းၵၢတ်ႇၸုမ်းၼုမ်ႇ ၸႃႇၸႃႇတီႈလင် ဝႃႈ ပုၵ်ႉၵလႃႉၽူႈၼၼ်ႉ ၵိုဝ်းမႃးပဵၼ်ၽူႈၼီႈ ၽြႃးၸႅင်ႈၸီႉပဵၼ်ထႃႇ ၸိင်ႇၸၢင်ႈၵၢဝ်ႇပဵၼ် ဢူဝ်သႃႇၼၵႃႇထႃႇ တီႈသုတ်းတီႈသွႆးဝႃႈ သၼ်ၸယႃႇၼႃႇမေႃး ဢၼ်ဝႃႈ ၽယႃႇသီႇသၼ်ၸႆး ၽူႈငဝ်ႈတွၼ်းပဵၼ်ပေႃႈ ႁႅင်ႇၸဝ်ႈဝေႇသၼ်ႇတရၼ်ႇ ၸဝ်ႈမိူင်းဝွၼ်း သွၼ်သေႃး တၢဝ်ႉၾင်းမေႃသွင်သႆ လူၼ်ႉမီးၸႂ်ဝူၼ်ႉဢွၼ်ႇ တၢဝ်ႉပဝ်ႇႁွၼ်ႇဢႃးထမ်ႇ မိူဝ်ႈၵႃႈတမ်းပုၼ်ႈ ၽႃႇသႃႇၸၢၵ်ႇၵမ်ႇ ၶိူင်ႈၵဵတ်ႇ ပဵၼ်ႁဵတ်ႇႁိုဝ်ႈၸႂ်ဝၢၼ်။ ပၼ်ဢီးတဵဝ်းသွင်သၢၼ် ပဝ်ႇရိူဝ်ႇ ပဵၼ်ပေႃႈၼိူဝ်ႉတွၼ်ႈၵူႈ ၵိုဝ်းၽယႃႇသီႇသုတ်ႉထူႉတႃႇၼ ၽူႈဝႃႈၼႃႇ တွၼ်းပဵၼ်ၵဝ်ႉ သၵ်ႉၵျႃႇရၢတ်ႈ ရႃႇၸႃႇ ပတ်ႉၼီႈလႄႈ။ ပုတ်ႉသႃႇတီႈ ၽိၵ်ႉၶူႇတေႇဝီႇ သူၼ်ႇဢၼ်ဝႃႈ ၼၢင်းပုတ်ႉသႃႇတီႇ တွၼ်ႈယိင်း လႆႈပွၼ်ႈ 10 သိင်ႇ တႄႇ ဢိၼ်းတႃႇ ၸိင်ႇသႃႇတႅၼ်းလွင်း မႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်မႄႈ ၽူႈၽႃႇသိူတ်ႇ ဝေႇသၼ်ႇတရၼ်ႇ ၵၼ်ႇၸူႇတီႇ မိူဝ်းမွၼ်း ၸၢၵ်ႇၸၢတ်ႈၼၼ်ႉ ၶိုၼ်ႈသူႇၸၼ်ႉတုသိတႃႇ သူၺ်ႇဢႃႇရမ်ႇ ဢိမ်ႇလႅဝ်ႉ ၼႂ်းၽႃႇသၢတ်ႇၵႅဝ်ႈ 4000 ပီ ပႃႇရမီႇ ထူၼ်ႈၵႄႇ ၵၼ်ႇ မိၼ်းတႄႇမိူင်းပွၼ်ႇ မႃးၵိူတ်ႇမိူင်းၶွၼ် ဢဝ်ၸၢတ်ႈၵိူတ်ႇမႃး ၼႂ်းၵပ်ႉပိလဝတ်ႉထု ရၢတ်ႈလိုဝ်းသႃႇ ၵိုဝ်းသီမႁႃႇမႃႇယႃႇ ယွၼ်ႉသၢပ်ႇပဵၼ် ၼၢင်းၾႃႉၽၢပ်ႇၸုမ်ၽူႈ ပင်ၵိူတ်ႇၵူႈၽႃႇလႅဝ်ႉ မိူဝ်းသူႇၽႃႇသၢတ်ႇၵႅဝ်ႈ မိူင်းပွၼ်ႇ ၽေးပဵတ်ႈတွၼ်ႈဝိလၢတ်ႈ ပဵၼ်ၸၢႆးၸၢတ်ႈပုရိသႃႇ ၵိုဝ်းသီမႁႃႇမႃႇယႃႇ တေႇဝႃႇပုတ်ႉ တွၼ်ႈယွတ်ႈယုတ်ႈ ၸင်ႇထိုင်ဢုတ်ႉထင်ႇသူတ်ႇ လူတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ပႆႇၸႃႉလႄႈ။ မတ်ႉတိ သုသူဝ်ႇၽႃႇ ဢၼ်ဝႃႈ ၼႃႇရႃႇၸႃႇမတ်ႉတိ တွၼ်ႈၽႃႉ ၵွပ်ႇလူၺ်ႈ ပၼ်ႇၸၵလျႃႇၼီႇ ႁႃႈသိင်ႇ တြွင်ႈလၵ်းၶၼ်ႇ ဢႃႇယိင်းသွမ်ႈသီႇ ၽူႈပဵၼ်ရႃႇၸႃႇပုတ်ႉတိ ႁႅင်ႇၽယႃႇမတ်ႉတရၢတ်ႈ တၢမ်တုင်းၸႃႇတိမ်ႇမႃး ၵိုဝ်းႁၢၵ်ႇလႆႈ ယသေႃးထႃႇရႃႇ ပိမ်ႇပႃႇငၢမ်းငႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်မႄႈၸဝ်ႈရႃႇႁူႇလႃႇထိၼ်ႇ ၼႂ်းၵႃႇလပၼ်ႇၼီႇလႄႈ။ ၸႃႇလီႇၵုမႃႇရူႇပီႇ သူၼ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၸႃႇလီႇ တွၼ်ႈၽႃႉသိူတ်ႇ လုၵ်ႈၵႅဝ်ႈၵိူတ်ႇပဵၼ်ၵုၼ်း သမ်ႇပၢၼ်းမုၼ်ၵႃႇၵႄႇ ရူႉလၵ်းတႄႇယင်ႇရၢမ်း ပဝ်ႇၶႅင်ၶၢမ်ႇၽွင်ႈၸၢင်ႇ ၸႃႇၸႅင်ႈသွင်ႇၵမ်ႇမိူင်း ၵမ်ႉတူၺ်းၽႃႉပုၼ်ႇရိူင်း တွၼ်ႈၽူႈလုတ်ႈႁၢင်ႇမူႇရီႇ ပွၼ်ႈပႆဝၼ်းၼၼ်ႉ။ ราหูลา ถี่รู้เบาใจ่คนใดผิดแผก เกิดมาแต่อกกู คือราหูลาเถรอัคราช เป็นปัจฉิมาจาติในกาลาบั้นอี้แล กัณหาพิธานา ส่วนว่านางกัณหาผู้น้อง เกิดร่วมต๊องแม่จาลี เป็นสาวสีหนุ่มหน้า พราหมณ์บาปกล้าตีไป ไห้ร่ำไรเต้นดีด ร้องจี๊ดจี๊ดต๋ามพราหมณ์ กองว่าแม่มาต๋ามริ่ง ถ้าพันแผ่นาเดียวหา นางกัณหาจินจาก ได้ปั๊ดผากมาดาวันนั้น บั้นอี้นาขึ้นขอบผ้ากอบหื้อเหมือนใจ๋ ผิวนางใสป้อนเปียง ได้เป็นลูกสาวแห่งเสฏฐี สมบัติมีเบาโหด ในสาวัตถีสูตรเรืองบาน จื้อว่าอุปาลาวันนา คราญเลิศแล้ว ตรองลุ่มแคล้วลีลา มาผะดับผะดา แย้มจ่างยกย้ายย่างสมสลิด สายต๋าติดฝาดแด่นใจ๋ จื้นแก่นสาวสาว ผิวเขียวขาวอาตุ่ม เนื้ออ่อนหนุ่มอุบลบาน หอมรสคันธ์ซะราบ เหมือนจันทน์อาบอบตา ฝูงจายมาอยู่ไก๋ หวังใค่ได้เรียงสอง เขามาปองจู้ด้าว ตึงลุงเต้าและเสนา ตังราจาและอุปราช ตึงลูกอามาตย์และเสฏฐี เขียนคำดีบอดจื้นเตียงใจ๋ ยื่นยอปันจ๋องใจ๋ พันเรียงรูปหวังได้จูบจมเจย เขาขอเกยเตียงใจ๋ จะใจ๋ขีดลายต๋อง ฝูงมีปอสองปอสาม ก็กล่าวว่า ข้านี้เป็นป้อร้าง ตุ้งปากอ้างจิงกั๋น เมื่อนั้นนางเล็งหันเย้าเป็นโตษ จิ่งลารื่นไว้ โหลดล่องหนี ไปบวชเป็นภิกขุนีต๋นประเสริฐ เพราะว่าบุญแก้วเกิดต๋ามมา ได้จื้อว่าอุปาลาวันนาเถรี ตัดกิเลสจบแจ้งเพทปิฏกะ โหลดได้ถึงอรหันตามัคคผละ ในกาลาบั้นอี้แล เย ราจามัจจา ส่วนอันว่าอามาตย์ตังหลาย 60000 กับตังปริษัทฝูงอื่นคนใน และจาวนาครใจ๋ ตุ๊กหมู่ฝูงตั้งอยู่กำสอน แห่งพระเวสสันดร ต๋นบุญโยชน์ ล้านตื้อโกฏิหญิงจาย เมื่อต๋ามนายอยู่ฟ้า เสวยกามคุณตังห้าสุขสถิต กันจุติเจียรจากตี้นั้นผากสมบัติ ก็ได้มาเป็นปริษัทสี่จ๋ำปวก คือว่าภิกขุต๋นโผดโลก และภิกขุนี อุปาสกอุปาสิกาดีเลิศแล้ว อันเกิดกับพระบาทแก้วต๋นกู ในกาลาบัดนี้แล โย เวสสันตะโร ราจา ส่วนอันว่าพญาเวสสันตะระราช เหง้าเจื้อจาติมหากษัตริย์ ปำเป็งปารมีวัตรใบหรีบ จีจันจีบจ๋อนใจ๋ ได้สี่อสงไขย กะทำแข่งเป็นปัญญา ตี้กาแหล่งเรียวทรัพย์ ได้ 100,000 มหากัปป๋ายยิ่ง สมบัติจิ่งบอระมวล เมื่อสุขสวรรค์อยู่ฟ้า ตราบมหาวิโลกนาห้าสัมฤทธิ์ จึงรีบสะแดนลงมาเป็นพญาสิทธัตถะ อะหัง เอวัง โลกะนาโถ คือหากได้ต๋นกูพระตถาคตา ต๋นเป็นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่โลกตังสาม ในกาลาบัดนี้แล ตุมเห ภะวันตา อันว่าสูต้านตังหลาย คือว่าคนหญิงจายแถ่วเฒ่า ตังจ้าวเจ้าและอาริยา กาอันมานั่งล้อม ใจ๋อ่อนน้อมฟังธรรม หื้อคบยำตุ๊กสิ่ง ยังมหาเวสสันตะระยิ่งจาตกะ หวังเป็นผะละไปปายหน้า ข้าวตอกถ้าดาผาย สูต้านตังหลายมวลหมู่ ใค่เข้าสู่สุขสามประก๋าน มีนิพพานดวงวิเศษ จุ่งตัดกิเลสและตัณหา จุ่งบูชายังคาถาตังหลาย เรืองโรจน์ ปูนฟังจอดตุ๊กกัณฑ์ ต๋ามอันหันแลหาได้ ผะตี๊ดไต้ปอปัน จ้อตุงวันหลายหลาก ปอปันมากนานา ตังสหัสสะปะทุมมา พร่ำพร้อม ใจ๋อ่อนน้อมบูชา ตังบุปผาปัจจะยากีฬาหลายสิ่ง ข้าวก้อนยิ่งปันกำ จุ่งจ๋ำนำตกแต่ง ปอปันแป๋งตุ๊กอัน จุณจันทน์มันร่อนเร้า ต๋ามดั่งเมตไตรยะเจ้าสั่งลงมา ควรบูชาธรรมอันผะเสริฐ หื้อบังเกิดเถิงสุข หื้อเสี้ยงเสียยังนิวรณาทุกข์ตังมวล หู้รีบเข้าสู่นิพพานา อุปมาฉันดั่งฤๅ ข้ามต้าใส่ใจ๋ว่า จักเมือเอาต้าเหนือหื้อได้ น้ำเจี้ยวไหลหรือไหล จวดต้าไปตกใต้ อย่ารีบได้ตกใจ๋ จุ่งค่อยถ่อพายไปอย่าขาด อย่ารีบคลาดวางมือ แม้นดั่งฤๅก็เตี้ยงว่าจักรอด ต้าใต้จอดเถิงสนาม เข้าเมืองงามบ่อย่า อยู่สนุกกว่าต๋ามใจ๋ อันอั้นแลมีฉันใด คือเวไนยสัตว์ตังสี่ แม้นหากจุติกูตถาคตา ค่อยกะทำเปียรอุตสาหะไป เมื่อหน้าดาถ่อมถ้า พระศรีอาริยะเมตไตรยะเจ้า ต๋นจักลงมาเป๋นพระวันปายหน้านั้นเต๊อะ เหตุดั่งอั้นสูต้านตังหลายมวลหมู่ จุ่งจวนกั๋นกะทำบุญไปใจ้ๆ อย่าขาด อย่าผะมาทแต๊ดีๆ แม้นดั่งฤๅก็ดี ก็ยังจักมีโอกาส อันจักหื้อแล้วยังกำมักกำผาถนา แห่งสูต้านตังหลาย จุ๊ต๋นจุ๊คน บ่อย่าจะแล นะคะระกัณฑัง นิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนาวิเศษ จ๋าห้องเหตุนะคะระกัณฑ์ อันผะดับผะดาไปด้วยคาถาว่าได้ 49 ต๋ามดั่งพระพุทธเจ้าหากเตสนามา ก็สะเด็จจาบอระมวล กาละควรรอดแล้ว ตูลูกแก้วจักใส่สร้อยต่อไป หื้อศรัทธาหลายมวลหมู่ เจออยู่ก๋างวิหาร คำจันทร์ล้านต่อหน้า ข้าวตอกถ้าดาผาย เจ้าศรัทธาเปิ้นเอาธรรมไปผายรอด ว่าหื้อใส่สร้อยยอดป๋ายธรรม ว่าบ่ใส่นักก็หื้อใส่น้อย อย่าหื้อข้าเขาได้ต่ำก้อยหมองใจ๋ ก๋านตี้ว่าจักได้ตานก็บ่ใจ้ของง่าย เจ้าจุ่งหว่ายหน้าอินดู เมตต๋าจูตูข้า หื้อมาเตสนาปันผู้ข้าตังหลาย ข้าเขาจักได้ไว้เป๋นตี้จ๋ำหมายไปหน้า หื้อเจ้าอัดสิงไว้ถ่อมถ้าวันลูน ผู้ข้าจักได้นึกเถิงบุญวันนี้ เจ้าจุ่งเมตต๋ามาติแต๊ดีๆ ศรัทธาตังหลายเฮย หนุ่มเฒ่าเสียงเราตู้ลุงเต้า ก็เบ่าดีเหมือนอ่อน เสียงเบ่าอ่อนเหมือนเมื่อเป๋นพระปี้น้อย เสียงเบ่าหวานน้อยจ้อย เหมือนเมื่อยามเป๋นพระบ่าวปี้ เสียงเบ่าดีเหมือนเมื่อยังเป๋นตุ๊ปี้หนุ่ม เสียงเบ่าจุ่มเหมือนเมื่อยามอ่อน บัดนี้เฒ่าก็เฒ่ามาแล้ว เสียงไหวคอนข้าเขา เสียงปากเฒ่ารุยรา ศรัทธาเปิ้นซ้ำหื้อมาใส่สร้อย เราก็กั๋วเปิ้นได้ต่ำก้อยหมองใจ๋ ก๋านจั่งได้กิ๋นได้ตานไป ก็เบ่าใจ้ของง่าย อันเปิ้นจั่งได้ไหว้หน้าตีตาน สมควรดีมาก้ำสมปาน สูเจ้าจึงได้อดใจ๋ไต่เต้าแผวมา ဝတ်ႉၸဵင်းဢိင်းတီႈၼီႈၼႃး မႃးသူႇႁၼ်သတ်ႉထႃးယူႇလူင်လၢႆ ၶူဝ်းတၢၼ်းယၢႆးၶမ်းၸဵၼ် ပေႃးသၢၼ်ႈၼႅၼ်ႈဝိႁၢၼ် ၶမ်းၸၢၼ်လၢၼ်းမၢၵ်ႈလမ်ႉ ၶၼ်ယၢတ်ႇၼမ်ႉႁၼ်ပႃး ၽႃႇသၢတ်ႇႁေႃထမ်းမႃးလင်မႂ်ႇ သတ်ႉထႃးပိူၼ်ႈမီးၸႂ်ၼႂ်းတီႈတၢၼ်း။ ပရိၶၢၼ်မူၼ်းမၢၵ်ႈ တုႉမႂ်ႇၽႃႉမႂ်ႇႁၢၵ်ႇဢၼ်မီး ၶွင်တၢၼ်းလီလၢႆယိူင်ႈ သပ်ႉပၶိူင်ႈၽူႈၵႃႈ ၸဝ်ႈသတ်ႉထႃးပိူၼ်ႈမီးၸႂ်ၼႆႉ မႃးပွတ်းပႆတီႈတၢၼ်း ၵိုဝ်းဝႃႈ လႆႈတင်ႈထမ်းဝေႇသၼ်ႇတရၶၢၼ်း ပဝ်ႇလႅဝ်း ဝူတ်ႇလုၵ်ႈၵႅဝ်ႈပဵၼ်ၼဵၼ်း ၽႃႈလိူင်ၸိၼ်းသႂ်ႇၵဝ်ႈ ယူၵ်ႉသႃမၼဵၼ်းၶဝ်ႈပဵၼ်ၽိၵ်ႉၶု ထမ်းၵမ်ႇၼမ်းၸႃႇတႃလူႁႃမႃးမႂ်ႇ ယွင်ႈသႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၸိၼ်း ၼီႈမွၼ်းၼဵၼ်းမႃးတဵတ်ႈ ယွင်ႈမိုဝ်းယဵတ်ႇဢဝ်ပုၼ် ဝင်ပဵၼ်ၵုၼ်းပႆၼႃႈ ထမ်းၸူးၸႃႇဝၼ်းၼႃႈၵေႃႈ ႁႃမႃး ထမ်းသုတ်ႈပႃးသႂ်ႇထႅင်ႈ ပဝ်ႇႁိူတ်ႇႁႅင်းၵၢၼ်လီ ထမ်းသၢမ်သုမ်သီႇတၼ်း မီးၵွတ်ႇသႂ်ႇ ၸဝ်ႈသတ်ႉထႃးပိူၼ်ႈမီးၸႂ်ၼႂ်းတီႈတၢၼ်း မႃးၼင်ႈယူႇၵၢင်ဝိႁၢၼ် ပႆထႃႈၼီႈမွၼ်းသင်ႇၶႃႇ မႃးတေႇသၼႃႇ ယွင်ႈသႃသႃသႂ်ႇၵဝ်ႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈပဵၼ်ပုၼ်ၵပ်းသူၸဝ်ႈတႄႉ လီလီ ႁိုဝ်ႈလႆႈပဵင်းၸႂ်လီယႃႇသဝ်ႈ ႁိုဝ်ႈသႃႇထုၵမ်ႉလူၺ်ႈ ၶွင်တၢၼ်းသူၸဝ်ႈဢဝ်ပုၼ် ဝၼ်းၼီႈလႆႈမႃးတၢၼ်းၵမ်ႉၼုၼ်သႃႇသၼႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈသုၵ်းတေႃႇထဝ်ႈယၢဝ်းၸီႇဝင်ႇတေႃႇၼိူဝ် သတ်ႉထႃးတင်းလၢႆဢိူၺ်း မူၼ်းမၢၵ်ႈ ရဝ်းၸင်ႇပၢၵ်ႇၼႄပႆ တၢမ်တီႈသတ်ႉထႃးပိူၼ်ႈမီးၸႂ်သႂ်ယိင်ႈလမ်ႉ လႆႈမႃးတၢၼ်းၵမ်ႉသႃႇသၼႃႇ ၸဝ်ႈသတ်ႉထႃးပိူၼ်ႈမီးၸႂ်လီ တၢၼ်းတွတ်ႈ ဝင်လႆႈယွတ်ႈၼီႇရပၢၼ်း ဢူးၸၢႆးသႅင်ပိူၼ်ႈမီးႁူဝ်ၸႂ်ပၢၼ်လမ်ႉလိူတ်ႈ ပၢင်ၼီႈၵိူတ်ႇသတ်ႉထႃး မီးၽရိယႃးလဵပ်ႈၶၢင်ႈ မီးဢွၵ်ႇၼၢင်းဢိူၺ်ႈဝင် ၽူႈၸႂ်ၵႂၢင်ႈတၢင်းလီ သွင်ၽူဝ်မေးၵေႃႈ မီးႁူဝ်ၸႂ်လီယိင်ႈလႅဝ်း ၸႃၸႅဝ်ႈဢုပ်ႇၸႃၵၼ် ဝၼ်းဢီႈသွင်ရႃးၵေႃႈ ႁၼ်မႃးၵႄႇထဝ်ႈ လုၵ်ႈတဝ်ႈၵေႃႈ ယႂ်ႇပဵင်းတႃ ၵေႃႉၼိုင်ႈၶူၼ်းလႂ်ၵေႃႈ မီး သႃမီးၽရိယႃးၵႂႃႇလႅဝ်း လုၵ်ႈၵႅဝ်ႈၵေႃႈ ပွၼ်ႈသဵင်ႈလီလီ ငိုၼ်းၶမ်းသွင်ရႃးၵေႃႈ ပေႃးမီးပဝ်ႇရႆႉ ရဝ်းႁႃဝႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈႁူဝ်တီး ပၼ်ဢီႈသူမ်ၵူၼ်းလီ ပွတ်းပႆယွပ်းၶဝ်ႈသႂ်ႇ ၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ႁိုဝ်ႈပဵၼ်ၼႃးပုၼ် တိတ်းတူဝ်ပႃးၸၢတ်ႈၼႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈၵူၼ်းလီ တၢၼ်းပႆႁႃ ပေႃႈမႄႈၶႃသွင်ပၢႆး ဢၼ်လႆႈတၢႆၵႂႃႇလႅဝ်း ၵူဝ်ဝႃႈၶဝ်လႆႈၵၢၼ်ၵႅဝ်ႈတွၵ်ႇၶီႈ ၵူဝ်ဝႃႈပႆပီႈၼွင်ႉလီ တၢၼ်းတွတ်ႈ ဝင်ႁိုဝ်ႈၼမ်ႉယၢတ်ႇရွတ်ႈပႆၸူး သွင်ရႃးသူမ်ၵူၼ်းလူတူၺ်းရွတ်ႈ သွင်ရႃးသူမ်ၵူၼ်းတွတ်ႈတီႈတၢၼ်း ဢူးၸၢႆးသႅင်ၵေႃႈ မီးၵမ်းဝၢၼ်တၢၼ်ႈၶႆႈ ဝႃႈ ဢိူၺ်ႈဝင်ဢိူၺ်း ရဝ်းၸုင်ပွတ်းပႆႁႂ်ႈတီႈတၢၼ်း ၵမ်းၼၼ်ႉ ၼၢင်းဢိူၺ်ႈဝင်ၵေႃႈ သႃႇထုၶၢၼ်တွပ်ႇထဝ်ႈ ဝႃႈ တၢၼ်းတေႃႉပီႈၸဝ်ႈၽူႈၶႂၼ် ႁိုဝ်ႈပဵၼ်ၼႃးပုၼ်တၼ်းတေႃႇၼႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ရဝ်းၵေႃႈဝႆႉယူႇထႃႈ မႁႃၼီႇရပၢၼ်း သွင်ၽူဝ်မေး ၵေႃႈ မီးၵမ်းဝၢၼ်ဢုပ်ႇဢူႈ သွင်ထဝ်ႈၵေႃႈဝႃႈ သူမ်ၵူၼ်းလူတီႈတၢၼ်း ၸိုင်လႆႈပဵင်းၵမ်းဝၢၼ်တၢၼ်ႈလုၵ်ႈတဝ်ႈဝႃႈ ပေႃႈမႄႈသွင်ထဝ်ႈၸင်ႇတၢၼ်း သူလုၵ်ႈလၢၼ် ၸုင်မႃးဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၼိူဝ်မႄႈ မႃးသႃႇထုလႄႈ ဢဝ်ပုၼ် လုၵ်ႈတဝ်ႈတင်းလၢႆၵေႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်မႃးၵမ်ႉၼုၼ်ပေႃႈမႄႈထဝ်ႈ ဝႃႈတၢၼ်းတေႃႉပေႃႈမႄႈသွင်ၸဝ်ႈ တၢၼ်းပႆ ၶႃႈလုၵ်ႈတင်းလၢႆၵေႃႈ မီးႁူဝ်ၸႂ်သႂ်ယိင်ႈလမ်ႉ ၶႃႈလုၵ်ႈၵေႃႈ ၸင်ႇမႃးၵမ်ႉပေႃႈမႄႈလီလီ လုၵ်ႈယိင်းမီးသၢမ်ၶူၼ်း ၵႃႈဝႆႉမႃးယူႇၵႂ်ႈႁေႃထမ်း လုၵ်ႈယိင်းၵဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႂ်ပဝ်ႇလမ်သင်ၽဝ်ႇ မႃးၶုၵ်ႉၶဝ်ႇယေႃးသႃ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းလၢဝ်ၶမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်လုၵ်ႈတဝ်ႈၸႂ်ပဝ်ႇသဝ်ႈတႄႉလီလီ မီးသႃမီးသွၼ်ႈၽႃႈ ပဝ်ႇဝၢႆႇၼႃႈပႆၼႆ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸၢႆးလူင်ဢူး မီးၸႂ်သႂ်ယိင်ႈလမ်ႉ သွင်ၽူဝ်မေးၵေႃႈ ၸူၼ်ဢဝ်လုၵ်ႈတဝ်ႈမႃးၵမ်ႉ ပေႃႈမႄႈတင်းသွင်။ လၢၼ်ၽူႈၼိုင်ႈ ပွင်ၵၢဝ်ႇဝႆႉ ၼၢင်းဝူဝ်းၽွၼ်းၼၼ်ႉ သႂ်ႁၼ်မႃး။ ၸၢႆးဝၼ်းထွင်းၵေႃႈ မႃးသႃသႃသႂ်ႇၵဝ်ႈ ယၢမ်းပေႃႈမႄႈထဝ်ႈတီႈတၢၼ်း။ သွင်ၽူဝ်မေးၵေႃႈ မီးႁူဝ်ၸႂ်ပၢၼ်ပဝ်ႇရႆႉ ၸႃၵၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ပဵၼ်တုတိယသတ်ႉထႃး လႆႈယွၵ်ႈဢဝ်လုၵ်ႈၸၢႆး မႃးၵမ်ႉသႃႇသၼႃႇၽြႃးၸဝ်ႈ။ ယွၵ်ႈဢဝ်ၸၢႆးဝၼ်းထွင်း ၶဝ်ႈပဵၼ်ၼဵၼ်း ၽႃႈလိူင်ၸိၼ်းသႂ်ႇၵဝ်ႈ ပဵၼ်ၼႃးပုၼ်ၵမ်ႉ ပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈလီလီ။ လုၵ်ႈယိင်းထႅင်ႈၽူႈၼိုင်ႈ မီးၵၢဝ်ႇဝႆႉ မႃးယူႇပႂ်ႉဝိႁၢၼ် ၼႃႇမႃးၶၢၼ်လိၵ်ႈရွင်ႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းၸၢမ်ႇၽွင်း ၽူႈႁူဝ်ၸႂ်လူၶၢဝ်မၢၵ်ႈ ပဝ်ႇပၢႆႈၸၢၵ်ႇပႆၼႆ။ ၼၢင်းၵေႃႈ မီးႁူဝ်ၸႂ်သႂ် မႃးသႃထုသႂ်ႇၵဝ်ႈ မီးသႃမီးၵႃႈ ယူႇၽဝ်ႈလုမ်းလႃး ၸိုဝ်ႈဝႃႈ မွင်တႅၼ်းၽဵဝ်ႈဢွင်ႇ လူၼႃႈပဝ်ႇသဝ်ႈ ၸၢႆးၵေႃႈ မႃးသႃထုသႂ်ႇၵဝ်ႈ ဢဝ်ပုၼ်။ လုၵ်ႈထႅင်ႈၽူႈၼိုင်ႈၵေႃႈ မႃးၼုၼ်ပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈ မႃးၼင်ႈၽဝ်ႈယၢမ်းတၢၼ်း ၼႃႇမႃးၶၢၼ်ၵၢဝ်ႇထွင်ႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၢင်းဝီႇလႆႇရွင်ႉတၢမ်မီး။ ၼၢင်းၵေႃႈ မႃးသႃထု ဝၼ်းတီးသႂ်ႇၵဝ်ႈ ယၢမ်းပေႃႈမႄႈၸဝ်ႈၵိၼ်တၢၼ်း မႃးယူႇၵၢင်ဝိႁၢၼ် ထွမ်ႇထႃႈ ပဝ်ႇပၢႆႈၼႃႈပႆၼႆ။ ယႃႇတိပီႈၼွင်ႉ မီးလႆမႃး တဝ်ႈမႃး ၶဝ်ႈသူႇပၢင်တၢၼ်း မႃးသႃထုၸွမ်းပၢၼ် ၵမ်ႉလူၺ်ႈသတ်ႉထႃးၶဝ်ၸဝ်ႈ။ ဢူးၸၢႆးသႅင် လႄႈ ၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ၵေႃႈ ၸွမ်းၸိုၼ်ႈ ၵမ်ႉလူၺ်ႈလုၵ်ႈတဝ်ႈ လႄႈ ယႃႇတိၵႃႇ ဢၼ်လႆႈၸူၼ်ၵၼ်မႃး ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ပဝ်ႇလႅဝ်ႉ ႁိုဝ်လႆႈၵၢၼ်ၵႅဝ်ႈၽႆးမၢၼ်ႇ ႁိုဝ်လႆႈထိုင်သုၵ်ႉ သၢမ်ပႃးၵၢၼ် တုင်ႇၽူႈ ႁိုဝ်လႆႈယူႇသုၶႃႉ သႂၢတ်ႈသႃႇလီ တေႃႇၼိူင်ႈ။ သတ်ႉထႃးတင်းလၢႆႁိူၺ်း မူၼ်းမၢၵ်ႈပၢင်တၢၼ်း ဢီႈၸဝ်ႈသတ်ႉထႃး ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇၼႃးပုၼ်ပႆႁႃ ယႃႇတိၵႃႇ ဢၼ်တၢႆၽၢတ်ႈ။ ဢူးၸၢႆးသႅင် ၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ၵေႃႈ ယၢတ်ႇၼမ်ႉပႆၸူး ႁိုဝ်မူႇယႃႇတိၵႃႇ မၢၵ်ႈတဝ်ႈ ဢၼ်တၢႆယဝ်ႉ မိူဝ်ႈပီဢွၼ်။ ပတ်ႉၼီႉ သတ်ႉထႃး လွၼ်ႉၵိုတ်းလႆႈ ၸိုင်ႇလႆႈပွတ်းပႆ ႁႂ်ႈတၢၼ်းႁႃ ၶႃႈၶုၼ်ပၢႆးၸၢႆးသႅင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵၢဝ်ႇဝႆႉ မႄႈတုၺ်းဢိူၺ်း ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်တႆႇပႆၸူး။ ပေႃႈဢူးၼွႆႉယီႈၼၼ်ႉလူး ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆၸူးၸွတ်ႇ ႁိုဝ်ပွၼ်ႉရွတ်ႈတၢင်းၶီ ႁိုဝ်လႆႈသုမ်းမိူင်းၽီ တဵင်ႈတဝ်ႈ ယႃႇသုၵ်ႈသဝ်ႈ ဢၼ်လႂ်။ မႄႈပႃႈၵႅဝ်ႈၵေႃႈ ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆၸူးၸွတ်ႇ ႁိုဝ်ပုၼ်ရွတ်ႈပႆႁႃ။ ပီႈပႆႇပႃႈလူင်တၢၼ်းဢၼ်ၼႃႇ ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆၸွႆႈၵမ်ႉ ႁိုဝ်လူင်ႈလမ်ႉၽႆးမၢၼ်ႇ ႁိုဝ်ပွၼ်ႉသေယင်းတၢင်းၽၢၼ်တီႈယၢၵ်ႈ ႁိုဝ်ပွၼ်ႉၽၢၵ်ႈယင်းတီႈၽၼ်းၸႂ်။ ႁိုဝ်သူၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ၸုင်မႃးဝႆးၼိူဝ်ၸဝ်ႈၶႃႈ ဢူးၸၢႆးသႅင် ယွင်ႈယိုၼ်ႈၶဝ်ႈတၼ်းႁႃ။ သူၼ်ႇဢၼ်ဝႃႈ ၶႃႈၶုၼ်ပၢႆးၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵၢဝ်ႇဝႆႉ ၼၢင်းၵေႃႈ ပွၼ်ႈပႆႁႂ်ႈတၢၼ်းပႆ။ တၢၼ်းပၢင်ၼီႉ ၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ၵေႃႈ မီးၸႂ်ၵိုတ်းရွတ်ႈ လႆႈယွင်ႈတွတ်ႈပႆႁႃ လုင်းယီႈဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ထဝ်ႈမွၼ်ႇၶႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇတၢၼ်းပႆ ႁိုဝ်မႃးဝႆးၼိူဝ်။ ထဝ်ႈပႃႈဢိူၺ်းမွၼ်ႇၵေႃႈ ႁိုဝ်တႆႇတဝ်ႈပၼ်းမႃး။ ပေႃႈယီႈၸၢင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁိုဝ်မႃးသူႇမႃးရမ်ႉ တၢင်းလူႇၶွင်တၢၼ်း။ ပေႃႈသၢမ်ပၢၼ်ႇၵေႃႈ ႁိုဝ်မႃးၼိူဝ်ပေႃႈ ၶႃႈလုၵ်ႈလႆႈယွင်ႈလေႃႇတၼ်းႁႃ။ ပႃႈၼၢင်းလပ်းၵေႃႈ ႁိုဝ်မႃးလူၺ်ႈရိပ်ႈ ႁိုဝ်လႆႈထိပ်ႇမႃးဝႆး။ ၼွင်ႉပႆႇၼၢင်းၼူၼ်းၵေႃႈ ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆၸူးၸွတ်ႇ ႁိုဝ်လႆႈရွတ်ႈထိုင်လီ။ ၶႃႈၶုၼ်ပၢႆးၸၢႆးလူင်ဢူး မီးၵၢဝ်ႇဝႆႉ ဢူးႁူဝ်ၸၢႆးလူင် ဢၼ်လႆႈလမ်းပႃႇမႆႉလွႆၶမ်း ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆတၢမ်သွင်ႇၼႃႈ ႁိုဝ်လႆႈသုၵ်ႉယိင်ႈၵႃႇမိူင်းၽီ။ ၼၢႆးၼၢင်းလူင်ၵၢတ်ႇၾႃႉ မီးၵၢဝ်ႇဝႆႉ ႁိုဝ်လႆႈရိပ်ႈပၼ်းမႃး မႃးသႃထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇၼိူဝ် မႄႈဢႃႇၵုင်ႇ။ ဢူးႁႆးသႅင်ၵေႃႈ ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ၽႄႈပႆၸူး။ ပႃႈၼၢင်းလူင်ၼၼ်ႉလူး ႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်ပႆၵမ်ႉ ႁိုဝ်လႆႈလူင်ႈလမ်ႉတၢင်းၶီ။ ၶေႃႁိုဝ်ၼႃးပုၼ်လီပႆရွတ်ႈ ၶႃႈလၢၼ်တွတ်ႈတၼ်းမႃး။ ပေႃႈမႄႈလုင်းတႃႁိူၺ်းတုင်ႇၽူႈ ႁိုဝ်လႆႈယူႇသုၵ်ႉပၢၼ် ႁိုဝ်လႆႈမႃးၵမ်ႉလုၵ်ႈၵမ်ႉလၢၼ်ပႆၼႃႈ ႁိုဝ်လႆႈသုၵ်ႉယိင်ႈၵႃႇပဵၼ်လီ ႁိုဝ်မႃးၵမ်ႉဢူးၸၢႆးသႅင် ၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင် ဢၼ်ပဵၼ်သတ်ႉထႃးလီတၢၼ်းယိုၼ်ႈ ႁိုဝ်လႆႈၸွမ်းၸိုၼ်ႈၸွမ်းပၢၼ်တေႃႇၼိူင်ႈ။ သတ်ႉထႃးတင်းလၢႆႁိူၺ်း ၼုမ်ႇထဝ်ႈ ၸိူဝ်းယူႇၽဝ်ႈယေႃးမိုဝ်း ႁိုဝ်ၵမ်တိုဝ်းၵႅၼ်ႇမၼ်ႈ ႁိုဝ်ၸွမ်းမႅၼ်ႈတၢမ်ထမ်း ႁိုဝ်လႆႈၸူၼ်ၵၼ်ၵမ်သိၼ် ၾင်းထမ်း ယႃႇၶၢတ်ႇ ယႃႇပႃႇမၢတ်ႈ တၢင်းလီ။ တၢမ်ၵမ်းမီးၵၢဝ်ႇဝႆႉ ႁိုဝ်လႆႈထၢပ်ႇၵၢၼ်တၢၼ်း သိၼ်လူင်ပၢၼ်ပႅတ်ႇႁႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇၼၼ်ႉၶႃႈ ႁိုဝ်လႆႈၵႃႈတမ်း ႁိုဝ်သႂ်ႇၸႂ်ၸမ် ၸိုဝ်ႈဝႆႉ ၵေႃႈၸင်ႇလႆႈပဵၼ်လီ ၵမ်သုင်မီးတေႃႇထဝ်ႈ တၢမ်းလင်ႇၵမ်းၽြႃးၸဝ်ႈတေႇသၼႃႇ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၸင်ႇမီးၽူဝ်းၵႃႈ ၵေႃႈလူၺ်ႈသိၼ်ၼီႈလႄႈၸဝ်ႈ၊ ၵူၼ်းႁဝ်းၸင်ႇၶဝ်ႈသူႇၸၼ်ႉၾႃႉ ၵေႃႈပိူဝ်ႈသိၼ်ထမ်း၊ ၸင်ႇၶဝ်ႈထိုင်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶမ်းပဵၼ် တီႈလႅဝ်ႉ ၵေႃႈလူၺ်ႈသိၼ်ၵႅဝ်ႈႁႃႈၽႃႈၵၢၼ်။ ၸုင်ႇၸူၼ်းၵၼ်သမႃႇတၢၼ်းၸူးၽူႈ ၵေႃႈၸင်ႇလႆႈယူႇသုၶႃႇသဝတ်ႉသလီ။ ႁဝ်းၶေႃပၼ်ပွၼ်းလီၵႄႇသူၸဝ်ႈ တၢမ်းလင်ႇတီႈသတ်ႉထႃးၵဝ်ႉပိူၼ်ႈယေႃးတၢၼ်း ႁိုဝ်ႈလႆႈထိုင်သုၵ်ႈသၢမ်ၽႃႈၵၢၼ် ႁိုဝ်ႈၸဝ်ႈသုၵ်ႈတဵင်ႈတဝ်ႈတီႈၶႃႈ သုၵ်ႈၼႂ်းသဝၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸူးၸွတ်ႇ သုၵ်ႈတီႈယွတ်ႈၼီႇရပၢၼ်ႇ။ ၶေႃၸုင်ႇၸူၼ်းၵၼ်သႃႇထု သၢၼ်မိုဝ်းသႂ်ႇၵဝ်ႈ တၢမ်းလင်ႇတီႈတူႈလုၵ်ႈတဝ်ႈတေႇသၼႃႇမႃး ႁိုဝ်ႈသမ်ႉၸႂ်ပႃးတင်းသိင်ႇ ႁိုဝ်ႈလႆႈယိင်ႈလိူဝ်ဢွၼ် ႁိုဝ်ႈလႆႈတွၼ်းလိူဝ်ၵဝ်ႇ။ တေႇသၼႃႇမႃး ၵေႃႈထိုင်တီႈယႃႇ ဝူဝ် ရမူၼ်း ၵႃႇလၶူၼ်း တဝ်ႈၼီႈၵွၼ်ႇလႄႈ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbadānaṃ dhammadānaṃ jināti. ၶေႃဝႆႈၽြႃးတိရတၼၵႅဝ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ၽႃႈၵၢၼ် ၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈ ၽြႃးထမ်ႇမၸဝ်ႈ ၽြႃးသင်ႇၶၸဝ်ႈ လႄႈၶေႃသုၶသဝတ်ႉသလီ ၸုင်ႇမီးၵႄႇပေႃႈဢွၵ်ႇမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ဢဝ်မိုဝ်းလူင်းပႆ ထႃႈၾင်းၵေႃႈလႆႈဢႃႈၼေႃႈ၊ ဢဝ်သပၢႆသပၢႆဢႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၵေႃႈၶေႃသႃႇထုဢၼုမူဝ်းတၼႃႇ ၵပ်းလူၺ်ႈၸဝ်ႈသတ်ႉထႃး ပေႃႈဢွၵ်ႇၸၢႆးသႅင် မႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းဢူၺ်းႁွင်ႇ ပဵၼ်ၵဝ်ႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈ ယၢတ်ႈပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ လႆႈပင်ၵိူတ်ႇၸေႇတၼႃႇသတ်ႉထႃး လႆႈမႃးတင်ႈထမ်း ဝူတ်ႈၽြႃး ယဝ်ႉၵေႃႈပိၵ်ႉတု ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼီႈ။ လႆႈပႆၼိမူၼ်းတူၼ်ႁဝ်း မႃးတေႇသၼႃႇထမ်းၼႆဝႃႇ ပႆၵၢဝ်ႇဝႆႉတီႈမိူဝ်ႈဢွၵ်ႇပႃးသႃႇမႂ်ႇမႂ်ႇ ပေႃးဢမ်ႇတၼ်းလႆႈၶိဝ်းမၼ်းၼႆဝႃႇ ပႆၸွင်ၶိဝ်းဝႆႉဢွၼ်တၢင်း။ ပွႆးပၢင်ၼီႈ မၼ်းလၢႆတႄႉမိူင်းႁဝ်း။ မိူဝ်ႈၼီႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼီႈ ၵိၼ်တၢၼ်းၵေႃႈလၢႆ။ ၵေႃႈၸိုင်ႇလႆႈမႃးတေႇသၼႃႇထမ်း သမ်ႉဝႃႈႁိုဝ်ႈသႂ်ႇသွႆႈပၢႆထမ်းပၼ်ၽွင်ႈၼႆဝႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ထဝ်ႈၵေႃႈထဝ်ႈမႃး သဵင်ပၢၵ်ႇၵေႃႈမိူၼ်ၵဝ်ႇ။ ၵေႃႈလႄႈ ၸမ်ၸႂ် လႆႈမႃးသႂ်ႇသွႆႈပၢႆထမ်း ပၼ်ပေႃႈဢွၵ်ႇၸၢႆးသႅင် မႄႈဢွၵ်ႇဢူၺ်းႁွင်ႇႁဝ်း တီႈလႆႈပင်ၵိူတ်ႇၸေႇတၼႃႇသတ်ႉထႃး လႆႈမႃးတင်ႈထမ်း။ ၵၢၼ်တင်ႈထမ်းၼႆႉ ၸၢဝ်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇႁဝ်း ၸၢဝ်းမိူင်းၸဵင်းတုင်ႁဝ်းၵေႃႈ တိုၼ်းဝႆႉၼႂ်းၸႂ်ဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်း ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆၼိုင်ႈပွၵ်ႈ တီႈၵႄႇမၼ်း တိုၼ်းမီးၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်း တုၵ်ႉၽူႈတုၵ်ႉၵူၼ်းၼႃႇ။ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၢင်ႈဢၢၼ်းဝႆႉၼႂ်းၸႂ် ႁဝ်းၵေႃႈ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈတင်ႈထမ်း ထႅင်ႈ 2-3 ပီ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ ၵိုတ်ႉဝႆႉၼႂ်းၸႂ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵေႃႉ။ ၵူၼ်းၸၢဝ်းမိူင်းၸဵင်းတုင်ႁဝ်း ဢၼ်လူဝ်ႇလႆႈတင်ႈထမ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းမီးဝႆႉၼႂ်းၸႂ်ဢႃႉ။ တင်ႈထမ်း ဝူတ်ႈၽြႃးပိၵ်ႉတု ပေႃးပဵၼ်လႆႈၼႆၵေႃႈ လၢႆလၢႆပွၵ်ႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႆၵေႃႈ ၼိုင်ႈၸူဝ်ႈၼိုင်ႈၸၢတ်ႈႁဝ်း ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆ တိုၼ်းၶိတ်ႉဝႃႈ မီးၼႂ်းၸႂ် မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး ၵူႈၽူႈၵူႈၵူၼ်းၼႃႇ။ ဝၼ်းၼႆႉ ပေႃႈဢွၵ်ႇၸၢႆးသႅင်ၶဝ် မႄႈဢွၵ်ႇဢူၺ်းႁွင်ႇၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ပွင်ပဵၼ်လႆႈ လႆႈမႃးတၢၼ်း ၸူမ်းၸိုၼ်ႈ သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈမႃးတင်ႈထမ်း ဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ။ မိူၼ်မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးၶဝ် လႆႈၾင်ပႆ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈ ဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ပဵၼ်သင်ဢႃႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ဢမ်ႇႁူႉထိုင်ဝႃႈ ရိူင်ႈ။ ပွတ်းပွတ်းယေႃးယေႃးၼႆ ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃး ရိူင်ႈၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ရိူင်ႈၶွင် ပေႃးထိသတ်ႉၸဝ်ႈ ပဵၼ်ရိူင်ႈၶွင်ၽြႃးၸဝ်ႈၵေႃးတမႃႉႁဝ်း တႄႇမိူဝ်ႈၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇ ပူၼ်ႉမႃး မိူဝ်ႈလႆႈႁဵတ်းတႃႇၼႃႉပႃႇရမီႇ လႆႈတိပ်ႉလႆႈတၢၼ်း ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ။ ရိူင်ႈရၢဝ်းမၼ်းၵေႃႈၵိုဝ်း ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈၶွင် ၽြႃးသၼ်ၸႆး ဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်း။ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇတွင်ႉမႃးၼႆၵေႃႈ ထၢမ်တၢၼ်းၵမ်းလဵဝ် မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးၶဝ်။ ၵိူတ်ႇတီႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵိူတ်ႇၵၢင်တၢင်းပေႃႈၵႃႉ။ ၼၢင်းမႁေႇသီႇတေႇဝီႇ ၽူႈပဵၼ်မႄႈ ဢႅဝ်ႇပႆၸွမ်းတၢင်း ပႆထိုင်တၢင်းပေႃႈၵႃႉ သမ်ႉပႆၵိူတ်ႇ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၼႆႉ ယူႇၵၢင်တၢင်းပေႃႈၵႃႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ။ ဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵၢင်တၢင်းပေႃႈၵႃႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပႃႇလိ။ ၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ထၢမ်တၢၼ်းၵမ်းလဵဝ် တင်ႈတႄႇၼုမ်ႇၵေႃႈတၢၼ်း ယႂ်ႇမႃးၵေႃႈတၢၼ်း တေႃႇထိုင်ပဵၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈမိူင်းၵေႃႈတၢၼ်း ၸွမ်းသီႇၸႅင်ႇဝၢၼ်ႈ သီႇၸႅင်ႇမိူင်း ၽၵ်းတူမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၶဝ်ႈႁဵတ်းၽၵ်း တၢၼ်းၵူၼ်းတုၵ်ႉၵူၼ်းၽၢၼ်ယူႇသေႇသေႇ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉမီးမိူင်းၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈ။ ၾူၼ်ၵေႃႈဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းမႃး ၾႃႉၵေႃႈဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းမႃး ၸဝ်ႈႁႆႈၸဝ်ႈၼႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး သမ်ႉမႃးၸူၼ်ၵၼ် ၵိုတ်းဝႃႈ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၼႆႉ လႆႈမီးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇတူဝ်ၼိုင်ႈ ဝႃႈပဵၼ်ၸၢင်ႉဝိသဵတ်ႇ။ ပေႃးၽႂ်မီးၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇဢၼ်ၼႆႉၼႆ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈၸုမ်ႈယဵၼ် ၾႃႉၾူၼ်ၵေႃႈတူၵ်းလူင်းမႃး ၸဝ်ႈႁႆႈလႆႈႁဵတ်းႁႆႈ ၸဝ်ႈၼႃးလႆႈႁဵတ်းၼႃး။ ႁဝ်းတုၵ်ႉၶၼႃႇလူး မိူင်းႁဝ်း မိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇယွၼ်းမႃးလႄႈ ၶဝ်ၵေႃႈၸူၼ်ၵၼ်မႃးယွၼ်း ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ။ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၵေႃႈ ယုၵ်ႉၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇတၢၼ်းပၼ် ၵူၼ်းမိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈ ဢဝ်ပွၵ်ႈပႆမိူင်းၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ၾႃႉၾူၼ်ၵေႃႈတူၵ်းထူင်ႈလူင်းမႃး လႆႈႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး ဝၢၼ်ႈမိူင်းၵေႃႈၸုမ်ႈယဵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈမိူင်းသီႇဝီႇ ၸဝ်ႈမိူင်းသီႇပီးၼႆႉ သမ်ႉၵိတ်ႉ ဢလူဝ်ႇ ၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ တၢၼ်းတုၵ်ႉသိင်ႇတုၵ်ႉယၢင်ႇ ဢီႈသင်ၵေႃႈတၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ ၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၶွင်ဝိသဵတ်ႇ ၵပ်းဝၢၼ်ႈၵပ်းမိူင်းၼႆႉ ယင်းတၢၼ်းပိူၼ်ႈလႆႈဢႃႈၼႆ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး မၼ်းတေတၢၼ်းဝၢၼ်ႈတၢၼ်းမိူင်း ပိူၼ်ႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈ လူဝ်ႇႁႅမ်ပႅတ်ႈ ပေႃးဢမ်ႇႁႅမ်ပႅတ်ႈၵေႃႈ လူဝ်ႇၶပ်ႉႁူဝ် လိုပ်ႈပၢႆႈဝၢၼ်ႈပၢႆႈမိူင်း။ သုတ်းထၢႆႉမႃး ၽူႈပဵၼ်ပေႃႈ လိုပ်ႈၽြႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈၼႆႉ ပၢႆႈဝၢၼ်ႈပၢႆႈမိူင်း ပႆယူႇၼႂ်းပႃႇ ပႆဝူတ်ႈပဵၼ်ၽြႃးရႃႇသီႇ ၸူၼ်ဢဝ်ပႃးတိုင်လုၵ်ႈ ၸူၼ်ဢဝ်ပႃးတိုင်မေး။ မေးၵေႃႈၸိုဝ်ႈၼၢင်းမတ်ႉထီး လုၵ်ႈသွင်ၵေႃႉၵေႃႈၸိုဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈသင် မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် ၸၢင်ႈႁူႉၸၵ်း။ ၸႃႇလီႇ ၵၼ်ႇႁႃႇ။ ၵႆႉၾင်ထမ်းယူႇ။ ပႆယူႇၼႂ်းပႃႇ ပေႃးပႆယူႇၼႂ်းပႃႇယဝ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းမိူင်းၵလိင်ႇၵရၢတ်ႈၼႃႇ သမ်ႉမီးၽြၢမ်းထဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ပူႇၽြၢမ်း မၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၵူၼ်းမီး။ ဢႅဝ်ႇၸွမ်းၵၢင်ၵွင်ဝၢၼ်ႈၵႂႃႇ ၵမ်းၼႆႉၾႆးသမ်ႉမႆႈႁိူၼ်းမၼ်းၼႃႇ ပေႃႈမႄႈမၼ်းၵေႃႈတၢႆသဵင်ႈမူတ်းယဝ်ႉ။ လုင်းတႃမၼ်းၵေႃႈတၢႆ ၵိုတ်းမၼ်းၵေႃႉလဵဝ်ၵႄႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆးၼႆႉ ပွၵ်ႈမႃးႁၼ်ႁိူၼ်းမၼ်းၾႆးမႆႈ ဢမ်ႇမီးပီႈမီးၼွင်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ယွၼ်းၵိၼ်ပိူၼ်ႈ ယွၼ်းၵိၼ်ပိူၼ်ႈ ယွၼ်း ယွၼ်း ပေႃးပဵၼ်သထေးဢႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ တင်ႈတႄႇၼုမ်ႇတေႃႇထိုင်ပေႃးယႂ်ႇၼႆႉ မၼ်းမေႃယွၼ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ၽြၢမ်းၵေႃႉၼႆႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽြၢမ်းၸူႉၸွၵ်း ပေႃးမၼ်းယွၼ်းၼႆ ၽႂ်ဢမ်ႇပၼ်ဝႃႈလႆႈ မၼ်းမေႃပၢၵ်ႇၵႂၢမ်းလီၵႂၢမ်းငၢမ်း မေႃပၢၵ်ႇၵႂၢမ်းဝၢၼ် ဢီႈလုင်း ဢီႈပႃႈ ဢီႈပီႈ ဢီႈၼႃႉၼႆႉ ၶေႃႈၼႆႉ ပၢၵ်ႇၵႂၢမ်းဝၢၼ် မၼ်းယွၼ်း ၽႂ်ၵေႃႈပၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈဢႃႈ။ တေႃႇထိုင်မႃးမိူင်းထႆးၶဝ်ၼႆႉ ပူႇၸႃႇၸူႉၸွၵ်းၵေႃႈယင်းမီးဢႃႈ ႁဵတ်းပဵၼ်ၽြႃးၸဝ်ႈၼွႆႉႁွႆႈၶေႃး ပဵၼ်တပႄးၶွင်ၽြၢမ်းၸူႉၸွၵ်း တပႄးၵူၼ်းယွၼ်း ၶဝ်ဝႃႈ ပေႃးယွၼ်းပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေပၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယင်းမီး။ မၼ်းၵႂႃႇယွၼ်းပိူၼ်ႈ တေႃႇထိုင်ပေႃးထဝ်ႈ ငိုၼ်းၶမ်းမၼ်းၵေႃႈလၢႆလၢႆ ၵမ်းၼႆႉဢႃႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းတီႈမၼ်းယူႇၼႆႉ ၵူၼ်းၵေႃႈႁူႉၸၵ်းၵၼ်သဵင်ႈမူတ်း။ ၶဝ်ႈယၢၵ်ႈမၢၵ်ႇပႅင်း ငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမၢၵ်ႈ ၼႆ ၵဝ်တေၵႂႃႇယွၼ်းထႅင်ႈမိူင်းၼိုင်ႈလူးၼႆ။ ငိုၼ်းၶမ်းမၼ်းမီးဝႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇၾၢၵ်ႇဝႆႉတီႈတႆးၵေႃႉ။ ပေႃးယဝ်ႉ မိူဝ်းၸွမ်းၵေႃႈ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈမႃးပၢတ်ႇၶေႃးၼႃႇ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈလၵ်ႉ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈၶႃႈ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈႁႅမ် ၵူဝ်ပိူၼ်ႈႁိမ်ဢဝ်ငိုၼ်းမၼ်းၼႃႇ။ ဢဝ်ၾၢၵ်ႇဝႆႉတီႈတႆးၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇ ထႅင်ႈမိူင်းၼိုင်ႈ ၵႂႃႇႁႃယွၼ်း။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတဵဝ်းတိၼ်ၵၼ်လူး မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ၵႂႃႇၸူးတီႈ ပႆထိုင်မိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ ၵႂႃႇၸူးတီႈမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ။ ၵႂႃႇယဝ်ႉၵႂႃႇႁၢႆသႅပ်ႇႁၢႆသွႆ ၵႂႃႇႁၢႆဝႆး ပဵၼ်လၢႆပီၵေႃႈ ဢမ်ႇပွၵ်ႈမႃး။ တႆးၵေႃႉမၼ်းၵေႃႈ ၵိုတ်းဝႃႈ ဢူဝ်း ပူႇၽၢမ်းထဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵွႆၸွမ်းတၢင်းယဝ်ႉ တၢႆလဵပ်ႈလွႆႉ ဢမ်ႇပွၵ်ႈမႃး။ ႁဝ်းၵေႃႈ တုၵ်ႉတုၵ်ႉယၢပ်ႇယၢပ်ႇလူး ငိုၼ်းၶမ်းတီႈမီးၵေႃႈ ဢဝ်မႃးၸၢႆႇၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈသိုဝ်ႉသင်ၵေႃႈသိုဝ်ႉ ၶႂ်ႈၸၢႆႇသင်ၵေႃႈၸၢႆႇ လိူၼ်ႁူၵ်းသင်ၶၢၼ် ပီမႂ်ႇၵေႃႈ ပႆသိုဝ်ႉသိၼ်ႈမႂ်ႇမႃးၼုင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႂ်ႈလႆႈၸူၵ်ႈလႆႈၸၢႆႇၸွမ်းပိူၼ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ် ဢမ်ႇႁိုင်ၼၼ်ႉ ပူႇၽၢမ်းထဝ်ႈၼႆႉ ၽုတ်းၸုတ်ႇ ပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း။ ပွၵ်ႈမႃးၵေႃႈ ပုင်ႇသိုဝ်ႈပႆႁႃ ပေႃႈသဵဝ်ႇၵမ်းလဵဝ်။ ဢဝ် ငိုၼ်းၶႃႈၾၢၵ်ႇဝႆႉ မီးလႂ် မႃးပၼ်ၶႃႈၶိုၼ်းလႄႈ ၼႆဝႃႈ။ ၸၢႆႇသဵင်ႈမူတ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးလႄႈ။ မၼ်းၵေႃႈမေႃဝႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇမႃးပၼ်ၼႆ တေၵႂႃႇတၢင်ႇယေး တေၵႂႃႇတၢင်ႇၶုၼ်တၢင်ႇၼၢႆး မႃးမတ်ႉ ဢဝ်တူၵ်းၶွၵ်ႈတူၵ်းထွင်ႇ။ သွင်ၽူဝ်မေးၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးသင်ပၼ် တႄႇသွင်ၽူဝ်မေးၼႆႉ သမ်ႉမီးလုၵ်ႈသၢဝ်ငၢမ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ၸိုဝ်ႈသင်တေဝႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ငၢမ်းၼႃႇ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈ သွၼ်လီၼႃႇ မၼ်း။ သွင်ၽူဝ်မေးၼႆႉၵေႃႈ ၸုင်ၶႅၼ်လုၵ်ႈသၢဝ် တိုၵ်ႉမွၵ်ႈ 15 16 တိုၵ်ႉဢွၵ်ႇတွၵ်ႇဢႅၵ်ႇတႅၵ်ႇၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်မႃးပၼ်ပူႇၽၢမ်း။ ၸင်ႇတေဢဝ်ၶႃႈ ၼႆဝႃႈ ၶႃႈၶဝ်မီးဢၼ်ၼႆႉၵႄႈ ၼႆဝႃႈ။ ပူႇၽၢမ်းၸင်ႇဢဝ် မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် ဢဝ်ပေႃးလိူဝ်လူး လႆႈမေးသၢဝ်လူး။ ပူႇၽၢမ်းၵေႃႈ ဢဝ်ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ပႆယူႇႁိူၼ်း ၸွင်ႇပတ်းပူဝ်လုမ်းလႃးၽူဝ်လီၼႃႇ။ ပေႃႈမႄႈသွၼ်မႃးလီ ပတ်းပူဝ်လုမ်းလႃးၽူဝ်လီ ပတ်းႁေႃပတ်းႁိူၼ်း ႁဵတ်းၶဝ်ႈႁဵတ်းၽၵ်း ႁၼ်ၽူဝ်ထဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢၼ်ႈဢမ်ႇပိူဝ်ႇ ၼႆႉပတ်းပူဝ်လီၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မႄႈယိင်းတင်းလၢႆၼႂ်းဝၢၼ်ႈသမ်ႉ ၶွႆၼႃႇၵမ်းၼႆႉ။ ၽူဝ်ၶဝ်ၼႆႉ မႃးတႃႇၶဝ်လႄႈ သူၼႆႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇလူး မိူၼ်ၼၢင်းဢမိတတႃႇလူး သူၼႆႉၶီႈၶၢၼ်ႉလူး သူၼႆႉဢမ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိူၼ်းလူး သူၼႆႉဢမ်ႇႁဵတ်းၶဝ်ႈၽၵ်းၸူးတူလူး ၼႆၼႃႇ။ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸူးၽူဝ်လူး၊ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ပိူၼ်ႈလုမ်းလႃးၽူဝ်လူး၊ သူလႄႈဢမ်ႇႁဵတ်းမိူၼ်ပိူၼ်ႈလူး၊ သူပဵၼ်မႃးယွၵ်ႇ သူပဵၼ်မႃးဢမ်ႇလီၼႆၼႃႇ၊ ၼႂ်းထမ်းၶဝ်ဝႃႈ ၶႅမ်ႉၼႆၵၼ်ၼႃႇ။ ဢဝ် ၵမ်းၼႆႉ ၸူၼ်းၵၼ်ၸင်းၼၢင်းဢမိတတႃႇ၊ ၼၢင်းဢမိတတႃႇ ပႆတၵ်းၼမ်ႉ ၼႆၵေႃႈ ၸူၼ်းၵၼ်ပႆတႃႇ ၸူၼ်းၵၼ်ပႆဝႃႈ။ တေႃႇထိုင်ၼၢင်းၵေႃႈ ဢူတ်းဢမ်ႇလႆႈ ပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်း၊ ပွၵ်ႈမႃးႁိူၼ်းၵေႃႈ မႃးၸႂ်ႉပူႇၽၢမ်း ပႆႁႃၶႃႈၸိူဝ်ႉၶႃႈၸႂ်ႉမႃးၼႃႇ။ ဢူဝ်း ပီႈပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်း ၼႆဝႃႈ သမ်ႉတေပႆဢဝ်ၶႃႈၸိူဝ်ႉၶႃႈၸႂ်ႉတီႈလႂ်မႃး ၼႆဝႃႈ။ ၵႂႃႇလႄႈ ၼႆဝႃႈ ၽယႃးတူၼ်ၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းၼႆႉ မၼ်းမီးလုၵ်ႈၼွႆႉသွင်ၵေႃႉ ၵႂႃႇယွၼ်းမႃးလႄႈ ၼႆဝႃႈ။ ပူႇၽၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ လိူမ်လႆႈၵေႃႈမိူဝ်းၼႃႇ ႁၵ်ႉမေးလူး လိူမ်လႆႈၵေႃႈမိူဝ်းယွၼ်း ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ထိုင်တီႈၼႂ်းပႃႇ ယွၼ်းဢဝ်ၸႃႇလီႇၵၼ်ႇႁႃ လုၵ်ႈယိင်းလုၵ်ႈၸၢႆး။ ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉ ၸင်ႇတၢၼ်းမႃး တၢၼ်းထႅင်ႈ။ ႁဝ်းၸင်ႇတေတၢၼ်းလႆႈ တၢၼ်းလုၵ်ႈဢႃႈ။ ၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးၶဝ်ၵေႃႈ တၢၼ်းလုၵ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢဝ်လုၵ်ႈၶဝ်ႈပူတ်ႇၼႂ်းသႃႇသၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈတၢၼ်းလုၵ်ႈၼႃႇၼႆႉ။ ဢဝ်လုၵ်ႈၶဝ်ႈပူတ်ႇၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈတၢၼ်းလုၵ်ႈဢႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ ၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉၵေႃႈ တၢၼ်းမႃး။ တၢၼ်းမႃးၼႆၵေႃႈ မိူဝ်းၸုင်ၶႅၼ် ဢဝ်ဢွၵ်ႇၸၢၵ်ႇ ဢဝ်ၸိူၵ်ႈမတ်ႉ လၢၵ်ႈဢွၵ်ႇၸၢၵ်ႇပႃႇမႃး သမ်ႉလူင်တၢင်း ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းသီႇဝီႇ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းသီႇပိၼ်း တီႈပေႃႈၽယႃးဝေႇသၼ်ႇတရႃႉယူႇ။ ဢေႃး ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လၢၼ်ၵဝ် ၵေႃႈႁူႉၼႆဝႃႈ ထုတ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်း ဢဝ်ငိုၼ်း ဢဝ်ၶမ်း ဢဝ်ၸၢင်ႉ ဢဝ်မႃႉ ထုတ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်း ဢဝ်ၶႃႈယိင်းၶႃႈၸၢႆး ထုတ်ႇဢဝ်ၶိုၼ်း ဢဝ်မႃးပဵၼ်တႆးၶိုၼ်း ဢဝ်ပွၵ်ႈမႃး လွတ်ႈပူၼ်ႉၸၢၵ်ႇၵၢၼ်ပဵၼ်ၶႃႈၶိုၼ်း။ ၼႆ ပူႇၽၢမ်းၵေႃႈလႆႈငိုၼ်းလႆႈၶမ်း လႆႈၶႃႈၸိူဝ်ႉၼၢင်းၸႂ်ႉ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်ပၼ်မၼ်းၵိၼ်ၼႃႇ ႁဵတ်းတၢင်းၵိၼ်ပၼ်မၼ်းၵိၼ် ဢၼ်လႂ်ဝၢၼ်ၵေႃႈသႂ်ႇ။ ပဵၼ်သၢဝ်ၼႂ်းဝင်းလူး မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် သၢဝ်ၼႂ်းႁေႃငၢမ်းငၢမ်း ၵွႆးၵွႆးၼႃႇ။ ပႆသၢႆႉၵေႃႈယိုၼ်ႈမႃး ပႆၶႂႃၵေႃႈယိုၼ်ႈၶဝ်ႈၼႃႇ။ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်လႄႈပူႇၽၢမ်း ဢဝ်လႄႈပီႈ ဢဝ်လႄႈပေႃႈလုင်း ၵေႃႈပိူင်ႈယိုၼ်ႈၶဝ်ႈယိုၼ်ႈၶဝ်ႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈပတ်းမူတ်း မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်း ဢမ်ႇယၢမ်ႈၵိၼ်ၶွင်လီလူး ပတ်းမူတ်းၼႃႇ။ ၼႂ်းထမ်းတႄႉဝႃႈ ၵိၼ်ၼင်ပွင်းလႄႈၸိၼ်ႉၸၢင်ႉ ၸိၼ်ႉလႅတ်ႈလၢင်ႇမၼ်းၼႃ ၼင်ၽႃလႃးတမ်ၽွႆ တမ်မိုဝ်းယွႆႈသူၼ်ပႃ ဝႃႈပဵၼ်ၼင်သဵင်ႈမူတ်းဢႃႈ။ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉ ပိုဝ်းၼႂ်းတွင်ႉ ပဵၼ်ၼင်သဵင်ႈမူတ်းၼႃႇ။ ၼင်ၽႃလႃးတမ်ၽွႆ တမ်မိုဝ်းယွႆႈသူၼ်ပႃ ၵိၼ်ၼင်ပွင်းလႄႈၸိၼ်ႉၸၢင်ႉ ၼိူဝ်ႉၸၢင်ႉၵေႃႈပွင်းၼႃႇ ၼင်ပွင်းႁႂ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ပိုဝ်းၼႂ်းတွင်ႉပႅပ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵၢၼ်တီႈႁဝ်းထဝ်ႈယဝ်ႉ ต๊องยามกิ๋น เป๋นคนยอนมันตังนี่ กิ๋นหลายกิ๋นหลายมันก็ ไฟต๊องไหม้มันตัน ไฟต๊องไหม้มันตันก็โลดเอาต๊องแตกต๋าย ต๊องแตกปึ้งเอาเด้ มันใจ๋นะ มันทัวใจ๋มันตันก็กิ๋นหลายป้นก็โลดเอาต๋ายไป พญาเวสสันตระอยู่ในป่า ลูกตังสองในก็โจนเอาผู้เป๋นป้อ โจนเอาลุงไปปางเอาพญาเวสสันตระปอกมาบ้านมาเมือง ปอปอกมาเถิงบ้านเถิงเมืองในก็ อะโล เปิ้นฮู้ว่าเก๋าปอกมาบ้านมาเมืองยาวเนี่ย คนยอนตี้ไหนก็ตี้เลียนมาขอตี้เลียนมายอน เก๋าซ้ำตี้เอาสังตานหละ ในมันเจนจาตี้ไหน เปิ้นตี้เลียนมาขอ เปิ้นตี้เลียนมายอน เก๋าตี้เอาสังตานนี่ ในมันก็เจนจาตี้ไหน มาเป๋นพญาเจ้าเมืองใหม่ก็หลวง เงินคำก็มี สัมปัตติก็มี แต่ตี้เอาสังตานเนี่ย กึ๊ดจะไหนก็ไปฮ้อนเถิงพญาอินทร์ พญาอินทร์ก็จึงเฮ็ดหื้อห่าฝนแก้วตกลงมา เฮาก็จึงได้มาปื๊นฝนห่าแก้วเมื่อเจ๊านั่นน่ะ พญาอินทร์ก็เฮ็ดหื้อฝนห่าแก้วตกลงมา ก๋ำสมปานมันเจ้า ตกใส่เฮือนใผก็ปันเขา เขาเก็บไว้ อันตกจอมก๋างต่าก๋างตางนี่ก็ เอามาเก็บมากองกั๋นไว้ ไว้เป๋นของพญาเจ้าเมือง เป๋นของพญาเวสสันตระ ได้ติ๊บได้ตาน อันนี้เป๋นเรื่องมันย่อๆ ว่าในแม่ออกเขา เอาตี้ได้ฮู้ตั้งแต่เก๊าเถิงป๋าย เถิงหน้ากวน ต่อปอปื๊นฝนห่าแก้ว ต่อปอปอกมาเมืองขึ้น กำนี้มาตวยแม่ออกศรัทธาตังหลาย พญาเวสสันตระปำเปียงปารมี อันฮ้องว่า ตานะปารมี แม่ออกเขาเป๋นนักศึกษา เฮาสูตรธรรมเนาะ ปารมีมีหลายจั้น มีสามจั้น ตานะปารมี ตานะอุปปารมี ตานะปรมัตถปารมี มีสามจั้น ตานะปารมีธรรมดานี่ ป้องว่าสัง นี่ป้องว่าเหมือน ปอกเสี้ยงแม่ออกเขาตานเนี่ย ตานเข้าน้ำ โภชนาหาร โคติ๊บ โคตาน เครื่องใจ๊ โคสอย ตุ๊กสิ่งตุ๊กอย่าง เฮาว่า ตานะปารมี ว่า เป๋นถ้านน้ำปัด 1 ไง ถ้านน้ำปัด 2 ตานะอุปปารมี เข้าเถิงเนื้อเถิงเลือด ว่ากั๋นนี่ จั้นถ้วนสองมานี่ แขนก็ตานเลยเออ ขาก็ตานเลยเออ นี่ ใผใค่ได้หมากหัวใจ๋ ใผใค่ได้หูใค่ได้ต๋าก็ตานเลยเออ นี่ ตั้งจิตตั้งใจ๋ เถิงได้หมอกกะนี้ นี่เป๋นถ้านสองอะ แม่ออกศรัทธาเขานะ แม่ออกศรัทธาเขาไปตานเลือด ตี้โฮงยานี่ก็ อันนี้เป๋นตานะอุปปารมีนะ ได้เถิงเนื้อเถิงเลือดนี่ เป๋นถ้านสองจั้นสูง ตานะปรมัตถปารมี เป๋นถ้านจั้นสูงขึ้นไปแถ้ง สูงสุดอะ อันนี้เถิงจีวิตจิตใจ๋ว่า เก๋าตี้ตานนะ ใผใค่ว่าสังก็ว่าเนาะ ใผใค่ฆ่าก็ฆ่าเนาะ ใผใค่แหมก็แหมเนาะ ตั้งจิตตั้งใจ๋จะนี่ กูนี่มีจิตใจ๋มันแก่น เก๋าตี้ตานยาว เก๋าตี้เฮ็ดยาว ใผใค่ฆ่าก็ฆ่าแล ใค่แหมก็แหมแล ยอมต๋ายเออ นี่ ตั้งจิตตั้งใจ๋ได้เถิงหมอกกะนี้ นี่เป๋นตานะปรมัตถปารมี ถ้านสูง เฮาจั่งเถิงสามถ้าน ปอเฮาตี้ตานไอ้เปิ้นตี้แหมว่าจั่งนี้ จั่งขำตาน ไอ้ปี๋มาก็ตานเลยเนาะ ปี๋นี้กูเปิ้นแหมต๋าย มันเถิงได้ มันเถิงได้ พญาเวสสันตระเถิงสามถ้าน เหมือนเฮาสูตรปารมี 10 ตัดนั่นน่ะ ตานะ ศีละ ภาวนา ก็มีสาม สาม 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 เหมือนกันจริงๆ อ่ะ มีสามถ้าน อันนี้ก็เป็นเรื่อง พญาเวสสันตระได้สร้างตานะปารมี กำนี้ พญาเวสสันตระ มาตวยในเรื่อง ปู่พราหมณ์เฒ่า ได้เมย์สาว นางอมิตตา เป็นสาวน้อย ซ้ำได้โผเฒ่า ย้อนเปื้อสังในว่า บุพกรรมจาดแล้ว ปู่พราหมณ์เฒ่า ได้เมย์สาว ได้เมย์หนุ่ม ว่าย้อนเปื้อจาดเนึ่งนี่ ได้เอาดอกบัวจี ดอกบัวหนุ่ม ไปบูชาพระเจ้า เนี่ยครับ บุญอันนั้นมาก้ำมาจู ได้เกิดมาได้เมย์สาว ได้เมย์หนุ่ม ส่วนนางอมิตตา ได้โผเฒ่า ซ้ำเอาดอกไม้เหี่ยว เอาดอกไม้หวย ดอกไม้เผย เผยเผยผ่านั่นนะ ไปตานพระเจ้า เกิดมาจึงได้โผเฒ่า เนี่ยครับ ตวยแล้วแม่ออกเขามาตานวัด ใผมันเอาดอกไม้เหี่ยวมาตานยังไง เอาดอกไม้อันตึกหาตี้จู่ตี้ ทั้ง 2-3 วันมันก็ได้เผยอะเนี่ย เอาจากไหนมาตาน ไผขี้ข้าน กังวื้อกังว่า ก๋ายมาจอมโห อันนี้ก็ไร้ ไอ้วิธีเมื่อตานเผยเมื่อเฮือของยาโผเฒ่ากันเหรอ ยาโผเฒ่า มันก็เลยยาเมย์เฒ่าเว้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องราว นางอมิตตา ปู่พราหมณ์ซ้ำเอาอันดอกบัวจู ดอกบัวจี ดอกบัวหนุ่ม ไปบูชาพระเจ้าอะ จึงได้เมย์หนุ่ม ได้อันหนุ่มอันน้อย อันฮ่างดี นางอมิตตา ซ้ำจาดเนึ่งซ้ำแล้ว ดอกบัวเหี่ยว ดอกบัวบาน ไปบูชาพระเจ้า เลยเกิดมาแหละ จึงได้โผเฒ่า แม่ออกศรัทธาตังหลาย อันนี้ก็เป็นบุพกรรมเนาะ ก่อนหนึ่งคนใดเนี่ยก็อย่าไปเอาอันถูกหยบทับยับนะ บูชาพระเจ้ามาตานสังฆะนี่ โกย่าอันเฒ่าอันแก่ ไผก็บ่ใคร่ได้ หรือเปิ้นก็ใคร่ได้อันหนุ่มซิงๆ อ่ะ แม่ออกเขา อันนี้ก็ขออนุโมทนา ก๋านตานของป้อออกจายแสง แม่ออกเอ้ยหองเขานี่ ว่าง่ายๆ นี่ ประโยชน์อาโจมัน สี่ข้อห้าข้อ หันต่อหน้าตำตา หนึ่ง ตานก้ำศาสนาว่าจั้นแหละ ก้ำศาสนา ศาสนาก็เป๋นวัดวา เป๋นตุ๊พระสังฆา วัดวาบ่ใหม่ไนก็โหล่เฮ็ดหื้อมันใหม่นะ วัดเฮาบ่หมดไนก็โหล่ปัดโหล่เผี้ยวหื้อมันหมดนะ ก๋างโขงเฮาบ่สะอาดไนเฮาก็โหล่เฮ็ดหื้อมันสะอาด ห้องน้ำบ่ดีไนเฮาก็โหล่เฮ็ดหื้อมันดี ไฟบ่เห่อไนก็เฮาโหล่เฮ็ดหื้อมันเห่อนะ ปอตี้ตานหนึ่งปอก อันนี้จึงได้จื้อว่าก้ำศาสนา ก้ำหื้อวัดวาเจริญนะ แม่ออกเขา อันนี้หันต่อหน้าตำตา ปอไผได้กิ๋นตี้ตานเมื่อไนก็ วัดตี้ได้หมดได้ใส ก้ำศาสนาหื้อดีงามขึ้นใหญ่กว่าตางหน้า ข้อตี้สองมา ก้ำลิกลายภาษา ลิกลายภาษาเฮากับบ้านกับเมืองเฮา ลิกขืนเฮาไน ปอเฮาบ่กิ๋นตานก็บ่โหล่เฮนเนาะ บ่โหล่ใจ้อะ แม่ออกเขา อันติดปัญจักก็บ่โหล่ใจ้ พระปีน้อยเขาก็บ่โหล่เฮนนะ เฮนไว้เปื้อสัง เฮนไว้เปื้อเตศน์ธรรมปันแม่ออกศรัทธาเขาน่ะ บ่ตานไนก็ธรรมเฮาบ่เตศน์แล้วลูก ธรรมก็บ่สูตร ธรรมก็บ่เตศน์ ก็บ่โหล่เฮนน่ะนะ บ่โหล่ขัดใจ๋ตี้ไหนลูก ก็เปื้อจะไนเนี่ย ตั้งธรรมหนึ่งปอกเนี่ย ก้ำลิกลายภาษาเสมกา เฮ็ดหื้อพระปีน้อยต๋นหนึ่งนี่หมอเตศน์ธรรมกว่ากำเดียว แม่ออกเขา เฮ็ดหื้อพระปีน้อยต๋นหนึ่งหมอเตศน์ธรรม โดยเป๋นลูกเป๋นหลานเขาแก่น่ะ ฝึกไว้ ปีมาอีปาเขาตี้ตานว่า ฝึกดีๆ แล ปากเข้มๆ แลนะ เปิ้นเอาธรรมมาปัน ขัดใจ๋เล่าตึงวัน ตึงวัน ตึงวัน ก็จนตี้มาเตศน์ปันแม่ออกเขาฟังปอก 30 นาทีนี่ เฮ็ดหื้อพระปีน้อยต๋นหนึ่งหมอธรรมกว่ากำเดียว แม่ออกศรัทธา ตานหนึ่งปาง อันนี้หันต่อหน้าตำตาข้อตี้สอง พระปีเขาก็ตี้ได้หมอสูตรธรรม เจ้าอาวาสก็ตี้ได้ฝึกปันพระเณร เปิ้นเอาธรรมมาเถิงเฮาเย้าลูกเนี่ย บ่หมอก็ตี้ได้เฮ็ด บ่หมอก็ตี้ได้ฝึก จึงได้จื้อว่าก้ำนำธรรมกำสอนพระเจ้าแถ้ง ข้อตี้สามมาเนี่ย เฮ็ดแหนลูกแหนหลาน ตั้งธรรมหนึ่งปอกเนี่ย เฮาได้ตานจอมควนเสียญาติปี้น้อง อันลู่หายต๋ายกว่าเนี่ย ก็เฮ็ดแหนลูกแหนหลานเฮา ปอเฒ่าแก่เมือ ลูกหลานเฮาก็ตี้คุกใจ๋ได้ โอ้ เมื่อแม่เฮายังอยู่นี่ ၶဝ်တၢၼ်းပၼ်ပေႃႈၶဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ တၢၼ်းပၼ်မႄႈၶဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ ၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၵေႃႈ တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈ သေႃးဝႃႈ ႁႃလႆႈ ဝႃႈလႆႈပွင်ပဵၼ်မႃး ၼႆၵေႃႈ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈ ၶႂ်ႈတၢၼ်းႁႃပေႃႈႁႃမႄႈမႃး ႁဵၼ်းၸွမ်းပေႃႈၸွမ်းမႄႈမႃး။ မိူၼ်ပေႃႈဢွၵ်ႇသႅင်ၶဝ် မႄႈဢွၵ်ႇဢိူၺ်ႈႁွင်ၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ႁၼ်ပေႃႈႁၼ်မႄႈ ႁၼ်ပီႈႁၼ်ၼွင်ႉ ၶဝ်ႁဵတ်းမႃးဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ တေႃႇထိုင်မႃးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶုၵ်းၸႂ်လႆႈၵေႃႈ မႃးတၢၼ်းႁႃပေႃႈႁႃမႄႈ ႁႃပီႈႁႃၼွင်ႉ ၶဝ်လႆႈႁၼ်မႃးဢွၼ်တၢင်း။ ႁဝ်းႁဵတ်းပွၵ်ႈၼႆႉၼႆၵေႃႈ ထိုဝ်ဝႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်သိုပ်ႇလုၵ်ႈသိုပ်ႇလၢၼ် ႁဵတ်းၼႄလုၵ်ႈၼႄလၢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ တေၶုၵ်းၸႂ်လႆႈဢွၵ်ႇမႃး။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈတီႈသၢမ်။ ၶေႃႈတီႈသီႇမႃးၼႆႉ လႆႈၸူႉပီႈၸူႉၼွင်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၵိၼ်တၢၼ်းၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ် တၢင်ႇၵေႃႉတၢင်ႇမိူင်း တၢင်ႇၵေႃႉတၢင်ႇဝၢၼ်ႈယူႇ ၵေႃႉတီႈၵေႃႉတၢင်း ဢမ်ႇႁၼ်ၵၼ်သေႇသေႇ ဢမ်ႇႁၼ်ၵၼ်ငၢႆႈငၢႆႈ မၢင်ၵေႃႉယူႇၵုင်းထဵပ်ႈ မၢင်ၵေႃႉယူႇမိူင်းထႆး ပီႈၼွင်ႉၽၢတ်ႇၵၼ် 4-5 ပီ 10 ပီၼႆ ဢမ်ႇႁၼ်ၵၼ်ၵေႃႈမီး။ ပေႃးၵိၼ်တၢၼ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆၵေႃႈ ၽွမ်ႉၼႃႈၽွမ်ႉတႃ ၸီႉၵၼ် ပီႈၼွင်ႉၵေႃႈ ႁၵ်ႉပႅင်းၵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶေႃႈတီႈသီႇ။ ၶေႃႈတီႈႁႃႈၼႆၵေႃႈ တူဝ်ၵူၼ်းတၢၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈၽလႃႉၼႃးပုၼ်းဝႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ လႆႈၽလႃႉၼႃးပုၼ်း ၵိူတ်ႇမႃးၸၢတ်ႈလႂ်ပၢၼ်လႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇတူၵ်းတီႈယၢၵ်ႈ ဢမ်ႇတူၵ်းတီႈၽၢၼ်ဝႃႈ ထမ်းၽြႃးၸဝ်ႈဝႃႈ။ လႆႈတိပ်ႉလႆႈတၢၼ်း တင်ႈထမ်းမႁႃႇဝေႇသၼ်ႇတရႃႇ သိမ်ႇၵႃႇၼႆႉ လႆႈမႃးယေႃးတု ယေႃးၽြႃးလႆႈပဵၼ်တု လႆႈမႃးဝူတ်ႇလုၵ်ႈၵႅဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးသႃႇမၼေႇထႅင်ႈၼႆႉ လႆႈတၢၼ်းထမ်းထႅင်ႈ ပဵၼ်ၽလႃႉဢႃႇၼိသူင်ႇ ႁႃႈၶေႃႈၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးၶဝ် ၸဵၼ်ႇၸႃႇၸွမ်းလႆႈ ပိၸႃႇရၼႃႇၸွမ်းလႆႈ ႁၼ်တေႃႇၼႃႈတမ်ႇတႃၼႆႉၵမ်းလဵဝ် မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ တူဝ်ႁဝ်းလႆႈတၢၼ်းၼႆၵေႃႈ ယိူမ်ႈဢႃႉၼေႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇဢိူၺ်ႈႁွင် ယိူမ်ႈဢႃႉၼႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈယိူမ်ႈဢႃႉ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇၵိၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈ ယင်းဢိမ်ႇဝႆႉ ပေႃးလႆႈတၢၼ်းၼႆႉ မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ် တီႈ 28 ပီလဵဝ် ပီၵၢႆ တၢၼ်းၵေႃႈ ယွၼ်ႉတိုၵ်ႉႁႃယၢတ်ႇၼမ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈမိူဝ်း ဢဝ်ၶၼ်ယၢတ်ႇၼမ်ႉမႃးတၢၼ်း တီႈဝတ်ႉ ၽၢၼ်ႇပႆ 2-3 ဝၼ်းၵႂႃႇ ၶႃႈပျေႃႇၼႃႇ ၼႆဝႃႈ ၶႃႈပေႃးၶႂ်ႈတၢၼ်းထႅင်ႈဢႃႈ ၼႆဝႃႈ ၽၢၼ်ႇပႆ 2-3 ဝၼ်း ပေႃးၶႂ်ႈတၢၼ်းထႅင်ႈ။ ပေႃးလႆႈတၢၼ်းၼႆၵေႃႈ ပျေႃႇၸႂ် မၼ်းပဵၼ်တၢင်းသူင်ၶွင်ႁဝ်း။ မၢင်ၵေႃႉမီးငိုၼ်းၼႆ ပေႃးလႆႈတၢၼ်းၵေႃႈ ပျေႃႇၼႃႇ ပျေႃႇၵေႃႈယိူမ်ႈၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉ ပေႃးလႆႈၵိၼ်သမ်ႉယိူမ်ႈၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉ ပေႃးလႆႈလွင်ႈသမ်ႉယိူမ်ႈၼႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉ ပေႃးလႆႈယွင်ႈသမ်ႉယိူမ်ႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ ၵိၼ်ၶၢမ်ႇၵိၼ် ပေႃးလွင်ႈသမ်ႉလွင်ႈလႆႈတႄႉတႄႉ။ မၢင်ၵေႃႉ ၵိၼ်ၵႄႈ သင်ၵေႃႈ သိုဝ်ႉၵိၼ်သဵင်ႈမူတ်းဢႃႈ။ မၼ်းၶၢမ်ႇတိပ်ႉၶၢမ်ႇတၢၼ်း မၼ်းၶၢမ်ႇၼုင်ႈၶၢမ်ႇယွင်ႈၼႆၵေႃႈမီးဢႃႈ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ သွင်လွင်ႈၼႆၵေႃႈ မီးတၢင်းမႆႈၸႂ်မႃးတၢင်းလင်၊ သွင်ၵိၼ်ၼႆၵေႃႈ မီးတၢင်းမႆႈၸႂ်မႃးတၢင်းလင်၊ သွင်ယႅမ်ႉ သွင်ယွင်ႈၼႆၵေႃႈ မီးတၢင်းမႆႈၸႂ်မႃးတၢင်းလင်။ ႁၼ်သိူဝ်ႈမႂ်ႇ ၽႃႈမႂ်ႇ ၶူဝ်းမႂ်ႇ ပီႇႁူလၢၼ်းၶမ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈသဵင်ႈမူတ်းၼႃႇ၊ မီးတၢင်းမႆႈၸႂ်သဵင်ႈမူတ်းဢႃႈ။ ပေႃးသွင်တိပ်ႉသွင်တၢၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈတဵၵ်းတဵင်ႁဝ်း ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉႁဝ်းၼႆႉ မီးတၢင်းပျေႃႇၸႂ်ၸွမ်းမႃး။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁႃႈၶေႃႈၼေႃႈ။ လႆႈမႃးႁၼ် မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸူမ်းၸိုၼ်ႈယိၼ်းလီတႄႉတႄႉ မႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ။ ႁဝ်းပေႃးၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆႉ ႁၼ်မႄႈဢွၵ်ႇၶဝ်တၢၼ်းၼေႃႈ ၶႂ်ႈတၢၼ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၸူမ်းၸိုၼ်ႈယိၼ်းလီၵပ်းလူၺ်ႈ ၸဝ်ႈသတ်ႉထႃးၼေႃႈ ပေႃႈဢွၵ်ႇၸၢႆးသႅင် မႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ႇၶဝ် ပဵၼ်ၵဝ်ႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈတင်းမူၼ်းၼႆႉ မိူၼ်ထမ်းတီႈဝႃႈမိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ သပ်ႉပတႃႇၼင်ႇ ထမ်ႇမတႃႇၼင်ႇ ၸိၼႃႇတိ။ ၵၢၼ်တၢၼ်းထမ်းၼၼ်ႉ ၶႅမ်ႉလိူဝ် လီလိူဝ် ၵၢၼ်တိပ်ႉၵၢၼ်တၢၼ်းတင်းမူၼ်းၼေႃႈ။ ၵေႃႈၶေႃသႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၶေႃပဵၼ်ၵုသလၼႃႇပုၼ်ႇ မႃးပွၵ်ႈႁွမ်ၵမ်ႉၸူး တွၼ်ႈတူဝ်ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ၸဝ်ႈသတ်ႉထႃးလူင် ပေႃႈဢွၵ်ႇၸၢႆးသႅင် မႄႈဢွၵ်ႇၼၢင်းဢိူၺ်းႁွင်ႇ ပဵၼ်ၵဝ်ႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈ ယႃႇတိပီႈၼွင်ႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူၼ်း မိတ်ႈသဵဝ်ႇဢဵဝ်းဢႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းမူၼ်း လႄႈ သတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ ဢၼ်လႆႈၸူၼ်ၵၼ်မႃး ၾင်ထမ်း ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸူၼ်ၵၼ်မႃး သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ ၸွမ်းၸဝ်ႈသတ်ႉထႃး ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆၵေႃႈ ၶေႃႁိုဝ်ႈသူမ် လင်ႇၸိတ်ႉလင်ႇၸႂ် ၶႂ်ႈၵိၼ် ၼႆၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈမီးၵိၼ်၊ ၶႂ်ႈတၢၼ်း ၼႆၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈမီးတၢၼ်း၊ ၶႂ်ႈၼုင်ႈၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈၼုင်ႈ၊ ၶႂ်ႈယႅမ်ႉၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈယႅမ်ႉ၊ ၶႂ်ႈယွင်ႈၵေႃႈ ႁိုဝ်ႈလႆႈယွင်ႈ၊ ၵိုတ်းဢၼ်လႂ် ပရၢတ်ႈထၼႃႇဢၼ်လႂ် ၶေႃႁိုဝ်ႈလႆလင်ႇထင်ႇမႃး ႁွတ်ႈတေႃႇၼႃႈတၼ်းတႃ ပေႃႈမႄႈဢွၵ်ႇသတ်ႉထႃးတင်းလၢႆ တုၵ်ႉၽူႈတုၵ်ႉၵူၼ်း။ ၶီႇယႃႇတေႇသၼႃႇထမ်း ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်တၢၼ်းထမ်း ပႄႉၵၢၼ်တၢၼ်းတင်းမူၼ်း ၼႆၵေႃႈ သႃႇလႅတ်ႈၸႃႇ ပူႇရမူၼ်း ၵႃႇလၵူၼ်း တဝ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇလႄႈ။